ཨ་ལགས་སོ། དེ་གི་འོ་དེ་མེན་ཡོད་དེ་ཤི་མུ་ཐུ་རོང་དང་འདི་སྒོ་བཅག་བཅག་སྟེ་སླེབས་བྱུང་ཟེར་ཀྱང་། དེ་མེན་ནག་ཆེ་དེ་སྒོ་བཅག་སྟེ་ཁོ་རང་ཤི་བས། 12 बजेर 15 मिनट। མཚན་མོ། ཆུ་ཚོད་ 12 མཚན་མོ་མ་གཏོགས་ཀོ་དེ་ཀྱང་ཀོ་མའོ་བ་དེ་མ་གཏོགས་ཚོགས་པ་དེ་ཁོ་རང་ཀོ་གནམ་ཐོག་བབ་འདྲ་བོ་ཅིག་གནམ་ཐོག་ནམ་རྒྱག་མེད་དེ་ ག་ཁ་ནང་ཆེ། འདུག་ཏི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 ག་ས་ཁེན་དུ་བབ་ཏིག་ཏིག་མེད་དེ། ཁ་ནང་ཆེ། དེ་འོ་རང་བོད་ཀྱི་སྐད་ལས་མུན་ནག་དག་ཏོ། མུན་ནག་དག་ཏོ། ད་མི་ཞིག་ཁྱོར་ཁྱོར་ལོག་རུང་དེ་ག་ཨ་འདི་ཆེ། ཞིག་ཡིབ་སྟེ་ད་སྟག་པ་ལྟོ་ཅན་དེ་མིག་ཞིག་ཅིག་ག་ཁ་ནང་ཆེ། དེ་འདྲ་བོ་ཞིག་མི་ཚེ་ཞིག་གི་གཞུང་རིང་ལས་སྐྱིད་སྡུག་སོས་ཀྱི་གནམ་འདྲ། ཐོབ་མེད་སོག་ལེ་ཁ་འདྲ། སེམས་དགའ་སྡུག་སྤྲིན་བར་གྱི་ཉི་མ་འདྲ། ང་ཉི་གསལ་འདི་ཚེ་དབང་རྡོ་རྗེ་གུ་རུང་གི་ཐོག་ལས་བྱུང་སྟེ། ད་རུང་དང་ཆོས་ཀྱི་སྒོ་ནས་སངས་རྒྱས་བཅགས་ཏེ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཞིག་སྒོམ་རྒྱུ་དེ། འཇིག་རྟེན་གྱི་སྒོ་ནས་སེམས་ཡུལ་དེ་རང་སྒོམ་དགོས་འདུག་ཨོ་ལགས་སོ། འཇིགས་མི་དགོས། སྐྲག་མི་དགོས། ཐབས་ཡིན་འོང་གི་འདུག་བྱ་བ་ཁུབ་ཅུ་ཁུར་དགོས། ཐབས་ཡིན་ཁུབ་ཅུ་ཁུར་དགོས་ཏེ། ཐབས་ཡིན་རྒྱ་བོ་ལས་སངས་རྒྱས་ཚེ་དཔག་མེད་ཀྱི་གནང་ངོ་ཏེ། འོད་དཔག་མེད་ཀྱི་གནང་ངོ་ཏེ། ཅེས་ཤིག་ར་ཏེ་ཨོ་ཀ་ཤ་ཡབ་ཤིག་ར་ཐབས་ཡིན་མེད་པ། ཐབས་ཡིན་མེད་པ། उनसे पच्चीस हाम्रो हात। ཨོ་ལགས་སོ། बुद्धि विवेक, सीप जाँगर। सीप जाँगर। དེའི་ उपायबाट དེའི་ཐབས་ཤེས་ཀྱི་ཐོག་ནས་ཕར་ལ་བྲོས་ག་ཐུབ་སོང་ན་ཕར་ལ་བྲབ། མི་ཐུབ་སོང་ཚུར་བྲོས། ཨོ་ལགས་སོ། ཨོ་དེ་གང་དང་དེའི་ཚེ་དེ་མེན་ཞལ་ཞེས་ཡོད་ ག་དེ་ཤོག་ཐོག་ལ་བཏོན་བུ། ཁོ་མི་ཡ་མེད་དེ་ ག་ག་ནང་ཅི་ག་ན། མི་ཡ་མེད་ཀྱི་ཁ་ཡ་བཏང་ནི། རང་ལ་གྱོང་མ་གཏོགས་མི་གྱོང་མེད་དེ། ད་མེན་དེའི་རིང་གང་ལས་ད་དེ་དུས་སྐབས་ད་མེན་ད་སློབ་སྦྱོང་ལ་ཁྱེད་མེན་ད་ཡར་འཛིན་གྲྭ་ད་དེ་དུས་འཛིན་གྲྭ་ 10པ་ཟིན་པ་མཇུག་ཐོན་ཚར་དེ་ཞུ་ཟེར། ཨ་ན། དེ་ད་སྤྱིར་བཏང་ད་མའོ་གི་རིང་ལུགས་ཀུན་གྱི་ད་རིང་ལུགས་ཀུན་ལྟ་བ་ सिद्धान्त ཟེར་ད་དུས་ནང་ལོགས་ཀྱི་དོན་གོ་ཆོད་ད་གོ་ཚད་མཐོན་པོ་རེ་གོ་རྒྱུ་མཚན་ནི་མང་པོ་དེ་ཞུ་ཟེར། ཨ་ན། ད་མེན་གྱི་དེ་དེར་ཀྱ་དེ་གོ་རྟོགས་དེ་སྲིད་ཟིན་གྱི་གོ་རྟོགས་རེ་ཞིག་དེ་ཁུན་ཡུན་བཏང་དེ་བ་དེ་ག་ར་མ་ད་སྔོན་ནས་སྲིད་ཟིན་གོ་རྟོགས་རེ་ཞིག་དེ་ག་ཅི་ག་ར་བ་ཞུ་བ། དེ་གོ་རྟོགས་དེ་འོ་ཅེ། བོད་ཀྱི་སྐད་ལས་མ་ཁ་སི་རིང་ལུགས་ཟེར་འདུག་མ་ཁ་སི་རིང་ལུགས། མ་ཁ་སི་རིང་ལུགས། ཁ་སི་རིང་ལུགས་ཅི་ཟེར། འཇར་མན། དེ་འཇར་མན་གྱི་ངེ་གཡོག་ཏུ་མ་བ་དེ་འཇར་མན་བྱུང་བ་འདུག་འཇར་མན། འཇར་མན་དུ་བྱུང་སྟེ་དེ་མིང་ལ་མ་ཁ་སི་རིང་ལུགས་ཟེར་འདུག་ཨོ་ལགས་སོ། མ་ཁ་སི། དེ་ནེ་པཱལ་སྐད་བྱོན་ན་ मार्क्सवादी ཟེར་འདུག मार्क्सवादी, मार्क्स ཨོ། ད་དུས་རབས་ 42 དེ་རུ་དེའི་ལམ་ལུགས་ལས་འཇར་མན་དར་ཏེ། ཨ་ལགས་སོ། དེ་ཚོ་ཅིག་ཡར་རྒྱས་བཏང་སྟེ་ཡར་རྒྱས་གཏོང་ཡག་གི་གོ་ཆག་གི་དེ་མིན་གང་ཟེར་ན། རྒྱལ་ཁབ་ཅིག་གི་བཟོ་བ་ཞིང་པ་གཉིས་བསྟོད་བྱས་ཏེ་བཟོ་བ་དེ་ལས་ཐོ་བ་ཞིག་འདིར་བོར། ཞིང་པ་དེ་ལས་ཟོ་ར་འདིར་བོར་ཏེ་དེ་ཉོ་ཀུར་ཁར་བོར་ཏེ། དར་ཆ་དེ་བཟོས་ཡོད། མཐུན་སྒྲིལ་དགོས་པ་ཞིག་ད། ཨོ་ལགས་སོ། ཡོད། དེ་ད་བཟོ་བ་མེད་ནི་ལག་ཆ་མི་འདུག་ཞིང་པ་མེད་ན་མི་ལྟོགས་པ་ཤི་གི་འདུག་དེ་རང་། མི་དེ་མི་ལུས་ཐོབ་པའི་ལྷ་སྐུ་རང་ངོ་། ཨོ་ལགས་སོ། དེ་ལྟ་བ་དེ་ང་དཔེ་ཡག་པོ་བྱུང་། དེ་རང་། དེ་ང་ལས་བྱའོ། དེ་སྔོན་མེད་དེ་སྔོན་ད་ཇུས་ཐོག་རང་ཧ་གོ་ཚར་རེད། ཧ་གོ་ཚར། ཨོ་ལགས། དེ་ནས་ལེ་ནིན་བཱད་ཟེར་གང་ཟེར་ན་ལིང་ཁ་སི་རིང་ལུགས་དེ་འདི། རོ་ཤི་ཡ་ཨུ་རུ་སུ་རུ་བྱུང་བས། ལིང་ཁ་སི་རིང་ལུགས་དེ་ལེ་ནིན་བཱད་ཟེར་གི་དེ་ཨུ་རུ་སུར་བྱུང་སྟེ་ད་ད་ལྟ་ར་སི་ཡ་འདི། སོ་བེད་དེ་ཀྱང་སོ་བེད་མང་ང་། དེ་ཀྱང་ཡང་ཁོང་རྒྱལ་ཁབ་ 15 ཨང་དུས་ཏེ་རྒྱལ་ཕྲན་ 15 བྱུང་སྟེ་ཁོང་ནི་ སོ་བེད་ཡུ་ནི་ཡན། ཁོང་ सङ्घीय रुस ཟེར་ཏེ། सङ्घीय रुस། सङ्घीय रुस ནས་པའི་རྒྱལ་ཁབ་ 15 ཨང་དུས་ཏེ། ཨང་དུས་ཏེ། सङ्घीय ནས་པའི་མཉམ་དུ་གཅིག་ལས། ཨོ་ལགས། ཡུ་ནན་ རུས་ཟེར་ཏེ། ཨོ་ལགས། ད་ཨིན་ཅི་ག་ཨོ་ལགས། དེ་ཀྱང་ཡུ་ནན་ནི་ཁོངས་འོག་ལ་འདུག་ཀ་ན། འོ་ད་མེ་ཛ་ཁོངས་འོག་ལ། ཨོ་ལགས། དེ་ནི་མི་ནུབ་ཕྱོགས་རྒྱལ་ཁབ་སྤྱོད་བཅུག་སྟེ་གཅིག་ཐོར་གཉིས་ཐོར་གསུམ་ཐོར། ཀ་ན་ཀ་ན། ད་ཡུ་ནན་ཞིག་ག་ལུས་མ་གཏོང་ད་རུང་རྒྱབ་ཀྱིན་ད་དེ། དེ་ཀྱང་ད་ལེ་ནིན་བཱད་དེ་ཚོ། ལེ་ནིན་བཱད། རེད། ད་དེ་ལིང་ཁ་སི་རིང་ལུགས་འདི། ཨོ་ལགས། ད་དེ་ལྟ་བ་དེ་ཅི་ནུས་ཅོ་དེ་ཀོམ་རེད་ཀོ་ནེ་ཅིན་ཐུང་ད་ཁུར་ཁུར་ཁ། ནུས་ཅོ་ཟེར་ཨ་པ་ཀ་ལོ་ཁོ་ཟེར། ངའི་ཨ་ཅེ་ཚོགས་གྲ་འདི་གི་ཅི་མི་ཁ་པོ། ད་ཁྱོད་ཆ་འདུག་ཟེར། ཨོ་ལགས། དེ་ནི་ད་ཁོང་ཁ་ཐག་ཆོད་ཡོད་དེ། མའོ་བཱད་ཟེར་མཁན་དེ་དེ་མི་རིགས་གསུམ་པ་དེ་ཁྱེད་ཁེན་ལུགས་ཟེར་རུས་དུ་ཨ་ཤི་བར་སོ་ས་སན་ཙ་ལས་བྱས་ད་ཁྱེད་ རུས་རུ། ཨོ་ལགས། 30། 42 དེ་འཇར་མན། འཇར་མན། ལོ་ 10 ཐམ་པ་དེ་རུས། ད་མའོ་ཙེ་ཏུང་བཱད་ལས་བང་ཇོ་ཏུ། དེ་ཟུ་ཟླ་བ་ལས། ཉི་མ་འབྲོག་པ་ཞིག་ཟེར་འདུག་ཟུམ་ར་ཁ་འདི་ས། 1 वर्षको एक मात्र छाला मल्याको लुगा लाउँदो रहेछ। आजभोलि झिलिमिली भइसक्यो। सानो नै देखि 60 देखि चाहिँ 10 मा, सन् 1980 सम्म त तिब्बत त स्वर्ग पुर्याइदियो, नेपाल अझ नर्कमा छ। ཡར་རྒྱས་ཀྱི་ཆ་ནས། འོ་བལ་ད་རུང་ད་དམྱལ་བ་རང་ཇ་རོ། ཡིན། ཁོང་མཐོ་རིས་ཐོབ་སྟེ། प्रत्येक घरदैलोमा मोटरसाइकल छ, प्रत्येक घरधुरीमा ट्रक छ। खोइ त नेपाल? यति तपाईँहरूले गर्नु सक्छ भनेपछि म जान्छु। यदि तपाईँहरूले सक्दैन भनेपछि बाहिर चाहिँ बाघको छाला लाउने, भित्र चाहिँ बिरालोको मन लुक्ने हो भनेदेखि म जाँदिनँ। ज्यानको बाजी थाप्छु। སྲོག་ལ་ཨེར་མ་ཁ་ནི་རྒྱན་ཁ་རྒྱག་གིན་འདྲ་ཡིན་ནི། ཏུར་ཙིན། ཏུར་ཙིན་སུ་ཇ་ཞིག་ད་ཏུར་པོར་ཚར་ནི་ཧ་ཊི་ར། ལགས་སོ། ཏུར་ཀོ་འོ་ད་ཀྱ། ཨ་ཇོ་ངེད་ཚོ་ཉིན་དམ་ཏོར་ཀོ་ཞིག་འགྲོ་ག་ལག་ཉིན་དམ་རྨིག་པ་ཅི་དོ་དེ་མེད། ཨ་ཇོ་ངེད་ཚོ་ཉིན་དམ་ཏོར་ཀོ་ཞིག་ཏག་མི། པོ་ཟ་པོན་ལུ་ལོ་དེ། ལགས་སོ། འགྲོ་ག་ལག་ཉིན་དམ་རྨིག་པ་ཅི་དོ། ཤིག་འགྲོ་རེད། ཤིག་ཉིན་དམ་ཤེ་ཐག་ཤེ་མི་ཕ་ཉི་ཐག་དེ་ཁོང་དེ་ཡང་ད། དེ་ག་རང་ཐོག་ལག་ལུ། ལགས་སོ། དེ་ནང་སིམ་པ་རེད་ད་ཏུར་ཙིན་དེ་འདོ་དེ་ཆུ་ཚོད་ 2 པ་ཆོམ་པིན། མི་ཆུ་ཚོད་ 2 པ་ཁོ་རང་མེ་ཆོམ་པེ། ཆོམ་ཀུ་ཁོ་རང་ནི། མེ་ལོ་གོ་ལོ་ཙམ་མེ་ཆོ། ता तेर्चा ङा खोन छे। फर्चे तेर्चा उ 50। 50 छो गटो। 50 नङ लाओ। ल। 50 नङ लाओ। तेरा, तेरा। 50 को थेमेन को छेते रङ। 50 ते नङ खु लाओ। काण्डु सा इरेले मे फेपु छुंगा। फिन दो। ङार कोन जक थुक चा आरुङ छु। ल। दका दका तेंगे याङ तुइ को छु। तुइ ले। ल। तुइ को पनि बम ज्यादा ज्यादा खुर्को मचाउँ। ल। साकेत बमको। ल। यन्ते पाइप बम खुर्को। त ते चा यन्ते मे खुइ, लाजो खुइ न, यन्ते कुकर बम खरङ खेतोको। कुकर झोल नङ त लुकु नि फितन। एक त्या फाल ते सिल मे च्या फाल सिल। ते तिने स खुइ जिक गरङ द बतल खेमे यन्ते जिक चन्दा के जिक थपताङ र तिग्र अतिक सेवा। तेर्चा थपताङ मेतिक से। तेर्चा सेरेप कखुन ते कले, आफ्नो लागि एउटा धागो रहेछ यो पनि चाहिँदैन, देशको लागि ज्यानको बाजी थाप्छु सेरेप छ। ल। राङदोनले खाप्तुङ कुपा मेपा, झिन्दोनले सोक टोङ थुकी नुइवा सेरेप छ। नुइवा, ताति चिज ता ओरङ नेपाली रङ भोका न्यो कप्टो सेन है। हो, तेरा। साथी तुम चित खालक ता निवारे राख्रे, निवारे चक्पा दाउरे, चौंकु दौका दाउरे। निवारे मि पिँडा हेर कोक त तंगु चंग छेत पिँडा सिन म्या चुक तेन पिँडा सेन त थुंग जो कल छु थुंग। निवारे यु कुना कप्चा लेपेन आंग जी कर चेत रिम सांग सोको। यंग नि न्या बो मक ले दो। मिन्दो ने नेल दुक दुक कुम दुक किस। यंग कर कप खरंग। तेमंग खरंग रंग तोंग। खरंग, खरंग। ते मेमे ते ता योंको समित। ता तिंगन मेमे जे जो ता लबिन को, केमे ता तना र वर्ती ता, तोम दो रख जो। निमा तिंगे मा मेमे ता सिचा नंगे चा, किकन नंगे ची, नंगे। लबिन ता बता सुन दो, हिउन सुले। होते तोम दो रख जो। तेजा तलब याकबो होते। 2032 सालले 65 रुपया मात्र लोखर मोले। 65 रुपया? आले 65। ती चुंगे पांच ले, ना तो न्योपचा चांगे ना जो, तुमने या तत्त मिटाक दो। आले लो, ता तेजा दिन तंग दिखा तोंग दे। 65 चेत फिन नंग। रेचा र न्युन ल ते तोया से मान दुंगा मिन। ओ, लस, लस। ती समा थोंग मा चेम। ती चका माये दो। समा थोंग मा चेम आजो। न्योपा थक रेता पै से पाँच ते 1 रुपया। ओ, ते करंग या चका सी नंग। ओ, ते। न्योपा थक सोर के। हो, लस। ता तेजा नि यंग दा चाबुत छोला उरी दे लोकल चाबुत ते मो। तेल चाया चाटा नोते। 1 रुपया मात्रले बिहानको खाना, 1 रुपयाले बेलुका खाना। लस। कुमुनीमा त खलक दो मारे। ལགས་སོ། ལགས་སོ། ता तेर्चा यंग काबरे संग जाँदे। न्याजो संग त सुता रोटो त फ्री सियो त। सिराक नि खुइन फ्री। पालङ दि न्यादि कोन खुइन फ्री। तान्दा ला सलक किन्दो। ल छ। ते मेमे ते चि माने मारे ओरिङ नु सर्को ता चि ति चि ङोलोक थोङ ता तिले मेमे छाना नंदे लो तम जो नंदे ते कमाई द शिव। ने 2054, 56 नि 62 पाल। ལགས་སོ། ता लो 6 रंग ने जब से। ལགས་སོ། ता ताम्बा तब तु तु ने फिन। यार ता कुबु थु जा पाटेम पाटेम चु फिन देन। बुसिम बुरे रे बुदु ङेला। कुन चातप खुद फिन देन ལ་ལས་ 100 ཏེ་ལ་ལས་ 50 ཅིག་ངོ་ལངས་ཏེ་ཡང་འོ་ད་ཁོ། ད་ཚིག་གི་ཞུ་བའི་ནང་རང་ཙན་ད་ནེ་པཱལ་གི་ད་ཙན་ད་ཟེར་གི་ཏེ། འོ་ཙན་ད་འོ་རང་ནི་ད་ཞལ་འདེབས། ཞལ་འདེབས། འབྲེལ་བ་ར་ཟེར་གི་ཏེ། འབྲེལ་བ་ར་ཅིག་ད། འབྲེལ་བ་ཞལ་འདེབས་ནང་ནི་ཡང་ས་གོམ་པ་ར་ཅིག་གོ་ནས་རེ་དེ་སླེབས་ཀྱི་མེད་དེ། ད་ནང་བཞིན། ད་ཅིག་ཏེ་ཁོ་རང་ཨིན་འདུག་ཅིག་འབྲེལ་བ་རང་སེང་ཁོལ་པ་འབྲེལ་བ་སྟེར་རོགས་ཟེར་སློང་ག་ནི་འདུག་ད་ནང་བཞིན། ཡང་ཞལ་འདེབས་ད་ཁུ་བྱོ་ཏེ། ཁུ་བྱོ་ག་ནང་བཞིན། འདི་ལ་ཁུ་བྱོ་མེད་དེ། ལགས་སོ། རང་མོས་འོ་དེ་མེད་པར་ཀ་ཏེ་ཡང་ལགས་སུ་འདུག་ད་དེ་རྗེས་མའོ་དུས་ཚོད་ལ་སྐབས་ཐབས་གཞུང་དེ་རང་ཀོང་རེས་རེད། ཨིན་འདུག་ཀོང་རེས། གཞུང་ཀོང་རེས་རང་ཨེ་འོ། མེ་ད་དེ་རྗེས་ཁོང་ད་དེའི་ནང་ལོགས་ལ་ཅིག་ཐ་དེ་གོ་བར་ཅིག་ད་དེ་རང་བྱུང་བྱེད་པས། ད་མེ་ད་དེ་རྗེས་ཕེབས་རྒྱ་རེད་ད་མི་ཡོད་རང་བྱུང་ནི། རང་ང་མི་འོང་ག་ད་ ང་འགྲམ་ཟེར་གི་རྒྱལ་པོ་དེ་ཕངས་པོ་བྱུང་། འོ་ལགས་སོ། ད་རྒྱལ་རབས་རིང་ལུགས་དེ་དཔེ་མེད་ཕངས་པོ་བྱུང་། འདི་ཀོང་རེས་ང་སེམས་པ་མི་ལྟ་འདུག་ངའི་བོད་ཡུལ་ལས་དེའི་སྔོན་ལ་གནས་སྐོར་ལ་ལི་མ་བརྒྱ་ཕྱིན་འདི་ག་ནས་བྱས་ནང་རྒྱ་གར་བླ་མ་གཅིག་ཡོད་འདུག་ནེ་པཱལ་མི་སེར་འདི་གྲུབ་ཆེན་གཅིག་ཡོད་འདུག་དེ་ནས་ རྒྱ་གར་གྱི་བརྙས་བཅོས་བཏང་ངན་རྒྱ་གར་དོ་ཅི་ལ་ཨ་ཅེ་གྲོངས་མཁན་གྱི་ལོ་ 11 ལ་གཅིག་གནས་བརྟན་ 16 སྐོར་དུ་ཁྲིད་བྱུང་སྟེ་ལྟོ་མ་སྐོར་འདུག་གོ། ཤར་རྩྭ་མཆོག་གྲོང་སྐོར་འདུག་མཚོ་པདྨ་མ་སྐོར་འདུག་རྡོ་རྗེ་གདན་སྐོར་འདུག་ཝཱ་ར་ཎ་སི་སྐོར་འདུག་དེ་བྱ་རྒོད་ཕུང་རི་སྐོར་འདུག་དེ་ག་སོགས་སྐོར་ནི་དེ་ཡང་ ཅི་ཨ་ལས་ཁོ་དང་ཤ་དེ་ཀ་ཁོ་དང་རྒྱ་ཞིག་མ་ཡེ། ཅེས་པའི་ལོག་འོང་སྟེ། ད་ལྟ་ཅི་བྱས་ན་བཟང་། ད་དེ་མ་ལམ་ཁོ་གཉིས་ནེ་པཱལ་གན་ཛ་མ་རུ་པ་འདྲེག་ནི་མ་ཕྱིན། དང་པོ་ནི་པ་ས་འདུག་ད་ཤོད་དེ་ནི་པ་ས་ཁོ་ན་ཉིན་གྲངས་རྒྱ་གར་གྱི་ཉིན་མཚན་མེད་ཀ་ཡལ་བོ་ཅན་གྱི་འཇོག་གོ་ཚར་མ་ཡལ་བོ་ཅན་གྱི་ཚོགས་འདུག་ཟེར་ནས། ལོག་ང་གཉིས་ལུམ་བི་ནི་མཇལ་དུ་ལག་ནོ་ནི་ཚུར་ཝཱ་ར་ཎ་སི་མ་གོ་གོ་ར་པུར་ནི་ཚུར་ཁ་ཕེར་ཁོ་ལོ་འདི་ ལག་ནོ་ནི་ཚུར་ལས་སུ་ནོ་ལི་མོ་ན་ཀ་སི་ཡང་དེ་ལུམ་བི་ནི་གི་བེར་བ་གི་རྡོ་སྟེང་ན་ཀ་སི། འོ་ལགས་སོ། དང་པོ་དེ་མང་ཤོས་དང་ཏོ་ནེ་པཱལ་གྱི་འདི་ད་ལྟ་ཁོང་ཡ་ལ་ཡ་ཉིན་གྲངས་ཁོང་ཚོ་ཤལ་སོ། ཁོ་ཚོས་དེ་རྒྱ་གར་གྱི་ཉིན་མཚན་མེད་ལོས་དེ་ས་འཕྲོག་འགྲོ་དེ་བརྐུས་འགྲོ་དེ། དེའི་རིང་ལ་དེ་རྒྱ་བོད་ཀྱི་ཅིག་དམིགས་བསལ་ཅི་ཡང་བྱུང་འདུག་ཤོག་ད་ཀྱི་དེ་རྗེས་ད་རྒྱ་བོད་ཀྱི་ཤུགས་རྐྱེན་དགོས་པར་བརྟེན་དེ་ནི་བཀག་འགོག་དགོས་པར་བྱུང་འདུག་ཤོག་པས། དེ་རྗེས་ནེ་པཱལ་རྒྱ་བོད་དེ་རྗེས་ཉམ་ཆུང་མ་བྱེད་དགོས་དེ། ཉམ་ཆུང་མ། འོ་ལགས་སོ། ཀྲུང་གོ་ལང་གོ་ག་ཟེ། རྒྱ་གར་གོ་ནི་ད་ཅ་ལག་མང་གཡོག་ཏན་ཏན་གོ། འདི་གཡོག་བྱེད་དགོས་དེ། འདི་གཡོག་མ་བྱས་ན་དེ་སྣུམ་ཡར་རྒྱབ་བཀག་ནི། ག་ནང་ཟེ། ཡིན། དེ་ནི། བླ་མ་དཀོན་མཆོག་ཆོས་དཀོན་མཆོག་དགེ་འདུན་དཀོན་མཆོག་དཀོན་མཆོག་རྣམ་པ་གསུམ་པོ་སྐྱབས་གནས་བསླུ་བ་མེད་པ། གྲུབ་མཆོག་རྩ་གསུམ་ལྷ་ཚོགས། སྐུ་སྤྲུལ་འཕགས་པ་འཇམ་དཔལ། གསུང་སྤྲུལ་དཔལ་ལྡན་དོན་གྲུབ། ཐུགས་སྤྲུལ་ཕྱག་ན་ཐུགས། ཨོ་རྒྱན་པདྨ་འབྱུང་གནས་ཀྱི་བཀའ་སྲུང་གཏེར་བདག་ནོར་ལྷའི་ལྷ་ཚོགས་འཁོར་དང་བཅས་པའི་རྣམས་ཀྱི་ཞལ་ལས། ཇ་རག་གཙང་ཕུད་མཆོད་པ་འདི་ཕུལ་ལོ། རྣལ་འབྱོར་བདག་ཅག་དཔོན་སློབ་བསམ་དོན་ཆོས་བཞིན་འགྲུབ་པའི་བཀྲ་ཤིས། བདག་ཅག་དང་། ད་འཛམ་བུ་གླིང་ས་ཕྱོགས་གང་དུ་གནས་པའི་བོད་རིགས་སྤུན་ཟླ་མི་རིགས་ཚོ་ཚང་མ་ཐམས་ཅད་ཚེ་ལ་བར་ཆད་མ་གཏོང་ཚེ་དཔག་མེད་ཀྱི་སྐྱབས། ལུས་ལ་ན་ཚ་མ་གཏོང་ཅིག་སངས་རྒྱས་སྨན་གྱི་ལྷ་ཡི་སྐྱབས། ལམ་ལ་བར་ཆད་མེད་དེ་གུ་རུ་ཨོ་རྒྱན་ཆེ། སེམས་ལ་སྡུག་བསྔལ་མེད་དེ་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མའི་སྐྱབས་སྦྱིན་མཆོག་སྐྱབས་བླ་མ་དཀོན་མཆོག་གསུམ་ལས་བྱོན་ནས། གཞི་རྩ་བ་དེ་བཀའ་དྲིན་བཀའ་དྲིན་གཞི་ལས་བསྐོར་ནས། རང་གི་རྒྱུ་འབྲས་དེ་རང་ཐོབ་པར་ཤོག་གཞན་གྱི་ངོ་གདོང་ལས་དྲེགས་པ་འདུག་པགས་རིགས་དགོས་འདུག་རྣག་རིགས་དགོས་འདུག་མ་ཟེར་རོགས་གྱིས། ཆོས་ བཤད། ཇ་ག་མེད། སེམས་ཀྱི་ཇ་ག་ཤོད་ནས་དེ་ཚིག་ཤིག་བོད་རིགས་སྤུན་ཟླ་སྤར་ཀྱང་ཟེར་ཙེ་བ་གི་ད་ བོད་རིགས་སྤུན་ཟླ་ནས་ཕན་ ཙེ་བ་ཟེར་ད་རང་ཡུལ་ཆོས་ཀྱི་ད་ ཐུན་མོང་ཡིན་ཀ་ ནང་། ད་ཡིན་ན་ཡང་ཁྱེད་ཀྱིས་སྦྱིན་བདག་གི་དོན་དག་སྤར་ཀྱང་བཏབ་གནང་། དེ་བག་ཆགས་པ་ཟེར་ཏེ་ཙེ་ བ་ཟེར་ཡོད། ལགས་སོ། ད་མེད་ཀྱི་ ཉིན་ཆོག་ག་དཔེ་ཤོད། ད་ས་ཅིག་གི་ད་རང་སློབ་སྦྱོང་གི་དེ་རིམ་པ་དང་ད་ཅིག་ राजनीतिक ཟེར་ན་ཡང་ད་གང་ལྟར་ཀྱང་དེ་གི་བག་ཆགས་གོ་བར་བྱེད་པོ་ད་མེད། ད་ད་སོང་ད་ནི་ད། དེ་སྔོན་ད་མེན་སློབ་གྲྭ་འགྲིམ་ས་དགོས་པ་ཞིག་ད་མེན་ཡུལ་དགོས་པ་ཞིག་ཡིན་ཤེས་ཟེར། ག་ན། ན་ད་འུར་ཆོས་ཀྱི་འདུན་པ་ད་མེན་ག་འདི་ནིང་དེ་གི་ནང་ཡབ་རིང་དེ་གི་ལ་འདུན་པ་རིང་ཅིག་ཧ་ཅང་གི་མཁན་པོ། ད་སྤྱིར་བཏང་ཡིན་ད་སློབ་སྦྱོང་ཟེར་མཁན་དེ་གྲི་འདྲ་བོ་རེད་ཡི་ག་ག་ན། གྲི་དེ་ཁ་ཐང་པ་ཅན་ཁོ་ཤུར་ཚ་ག་ན་ཧ་ཀུན་ནོ་རང་ཤེས་མཁན་ཁོ་ཡིར་ཤེས་ཅིག་རེད་ཟེར་རེབ་ཤོག་ད་ཆ་ཟེར། ཧོ་དེ་ཅོག་ན་མེ་མེ་ད་ཆོས་རིང་དེ་ཡང་གོ་ཐོག་ནང་པད་ས་བུ་ད་དེ་བ་ཅི་ག་འདྲ་ཞིག་ཆོག་ད་དེ་བུ་ནམ་མཁའ་སངས་རྒྱས་ཟེར་བ་དེ་ཨ་ཅིག་རེད། ཡང་མུ་སྟེགས་ལའང་ནམ་མཁའ་མེད་དེ་ཟེར་མེད་དེ། ནམ་མཁའ་འོ་དེ་སེམས་བཟང་ནོ་ཅི་སྣ་ཚོགས་འོ་དེ་ཁུལ་དེ་ལ་ངོ་མ་བཀའ་བསྡུ་རྒྱུ་ཟེར་མཁན་དེ་མེད་དེ། ཨོ་ལགས་སོ། ཡུལ་དེ་ལ་བཀའ་བསྡུ་རྒྱུ་ཁོ་རང་ངོ་དེ། སྟོན་པ་ཤཱཀྱ་རྒྱལ་པོ་ཚུ་བསྟན་པ་ལ་རིགས་འདི། དེའི་རྗེས་ལས། དེ་ནི་ཤར་ལྷོ་ནུབ་བྱང་དབུས་རྣམ་པ་སྣང་བརྒྱད་སོགས་ཕྱོགས་བཞི་མཚམས་བརྒྱད། ད་འུར་གུང་གནམ་སྔོན་པོ་འདྲ་བོ་ཞིག་ལ་འུ་ལས་ཡིད་ཀྱི་ལྷག་པར་ཀྱང་བ་དེ། ཨོ་ལགས། མར་འཇོག་ཟེར་ལ་ཛ་ཙི་མེད་དེ། ཨོ་ལགས། དེའི་ཐོག་དེ་རུ་འདི་ཆོས་བརྒྱུད་རིང་ལུགས་ཟེར་མཁན་དེ་ལོ་རང་མཆོག་ཏུ་གྱུར་པའི་དད་པ་བྱེད་དགོས་པའི་རྒྱུ་མཚན་ཡིན་ཏེ། ཁ་ཡེ་ད། ངས་མི་ཡེ་ང་མི་འཇོན་འདུག་ཟེར་ན་ཐ་མ་མཆོད་རྟེན་མན་དང་མ་ལག་གི་སྐོར་ར་བྱས། མན་དང་གི་ཤུགས་ཀྱིས་རེ་མ་རྡོ་ཏོག་ཞིག་ཡ་ལ་བརྩེགས་ཐུབ་ན། དེ་ག་ཕན་ཡོན་ད་རང་གི་ལས་ཀྱི་སྒྲིབ་པ། ལུས་ཀྱི་སྒྲིབ་པ། ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་གྱི་སྒྲིབ་པ་དག་ཡེ་བྱེད། ངེ་རི་བསམ་རྫོགས་དེ་སེམས་ཀྱི་ཆེ། ངེ་རི་བསམ་རྫོགས། དེ་རང་དེ་ཆེ། ད་གཞན་དག་ཆོས་ཀྱི་སྒོ། བཤད་པ་ཐོབ་པ་ཀུན་ཏུ་སེང་ཆེན་རྒྱལ་པོ་ལ་བཤད་པ་བརྒྱབ་ནས་ནི་མི་དག་ཚིག་པ་སོར་གྱི་དེ། རྐུན་མ་ཧ་ཅང་ཆུང་ངུ་དམག་དགྲ་ཕབ་ནས་རྒྱ་གར་ནི་མ་ལེན། པ་ཀི་སི་ཐན་མ་ལེན། ཨ་རབ་རྒྱལ་ཁབ་ 16 ས་ལེན་དམག་འཐབ་ཏུ་སངས་རྒྱས་ཆོག་ཟེར་བའི་ཡང་ཁོང་ཀ་འདུག་རྒྱུ་ཤོད། ཨོ་ལེ། དམག་མ་རྒྱབ་ཕན་ཆོད་ཀ་ཕུག་གི་ཕན་ཡོན་མེད། ཨོ་ལེ། དམག་རྒྱབ་ཕན་ཆོད་སངས་རྒྱས་ཆོག་ཟེར་བའི་ཤེས་ག་འདུག་ཨོ་ལེ་སོ། དེ་དུས་ནས་འུ་གོ་ཐུན་གྱི་བཟང་མ་དེ་ཁོ་རང་གསུང་གསུང་ནང་བཞིན་པ་ཨོང་ཀ་ནང་ལ་བོར་ཡ་བ་འདུག་དེ། དེ་འོ་རང་ནང་པ་དེ་ཅི་གོ་གང་ངོ་ཟེར་ནས་རྒྱལ་སྤྱིའི་འཐབ་རྩོད་དེ་ལ་ང་བདེན་ཉིད་མི་ལྟ་འདུག་སྡིག་པ་ཞིག་མ་བསགས་རྫུན་ཞིག་མ་གནས་ནས་ནི་སྐུ་དྲག་ཙང་མི་ལྟ་གོ་དེ། कर्मचारी རྐུབ་བཀྱག་ད་ག་ད་ཡི་གེ་ར་རྫི་རྫུན་བྱས། ཤུར་བའི་ནང་གཡག་གི་རྔ་མ་ར་བིན། སྐམ་ལོ་ག་ར་ཁུར་ལས་གནས་ཏེ་ཙང་། དེ་ཡང་མ་མོའི་ལོ་ཏོག་སྡིག་པ་མེད་དུ་ཚིག་སྐམ་དཀའ་ལས་མེད་དེ་དངོས་གྲུབ་བཟང་མཁན་དེ། དེ་ཙང་ཕི་ཟ་དར་བ་དབུགས་ནི་དེ་ཁམས་མི་འགྲོ་འདུག་སྤུན་ཟླ་ཁ་ཡང་གི་ཅོག་རེད་འདུག་ཨོ་ལགས་སོ། ད་དཀའ་ངལ་ཟེར་ནི་དེ་མའོ་ཀྲུང་དབྱང་གི་ཡང་ཁོ་ཞིག་གསུང་ཞིག་གི་ནང་ནི་འདི་འདུག་གསུང་རབ་ཞིག་གི་ནང་ནི། ང་ཚོ་ཟེར་སུ་ང་བོ་ཟེར་དེ་ཁོ་རྩ་ལ། རང་གི་རྐང་པ་ནི་རང་ལངས། རང་གི་ལག་པ་ཉོ་རང་མཉམ་ནི། འཚོ་བ་རང་སྐྱོང་ཟེར། འཚོ་བ་རང་སྐྱོང་། རེས་བསམ་པ་རང་ཚུགས་ཐུབ་ངེས། ཆོས་ཟེར་མཁན་དེ་ངས་ཧ་མི་གོ་ཟེར། རྒྱུ་འབྲས་དེ་ང་ཧ་གོ་ནོ་ཟེར། ཁྲིམས་དེ་ང་ཧ་གོ་ནོ་ཟེར། དེ་འཚོ་བ་རང་སྐྱོང་གི་ད་བསམ་བློ་ང་རང་དེ་གི་ཟེར་ཁུར་ད། དེ་རིང་སྐད་ཆ་ཤོད་ན་ཨ་ཙི་སེམས་པ་དེ་ཉབ་ཅེ། བསམ་བློ་ཞིག་བཟུང་ 12 དང་བློ་རྩེ་གཉིས་རྩེ་ལྔ་ཙམ། ཐེ་བའི་ 99 ལ་བལྟས་ནས་ཨ་ཙི་ང་རང་ཅིག་གོ་བ་འདུག་སྟེ་ཁོ་ཚང་མི་ལ་ཧོར་ཅེ་སྐུ་མཁྱེན་ཐེ་བའི་བསྟུན་ཏེ། འདི་གི་སྐྱིད་རྒྱུ་མི་འདུག་འདི་གི་ཡུར་རྒྱུ་མི་འདུག་བ། ཐེ་བའི་དང་། ཕལ་ཆེར་གྲོ་མོ་ལག་པ་དང་པོ་ཨེན་མ་བརྒྱབ། ད་རང་དེ་རིང་ཏིག་ཙམ་ཞིག་རྒྱུ་མི་གཙང་པ་མི་འདང་པ། ད་ཅ་ལག་ཏོག་ཙེ་ཁྱིམ་མི་འདང་པ། འོ་ནི་ཡང་ཁྱིམ་མཚེས་ལ་རེ་བ་རེ་ལྟོས་བྱས། མི་མི་ལ་མཐུན་སྒྲིལ་བྱས་ནི་མི་འབྱོར་རྒྱུ་མི་འདུག་འཛམ་བུ་གླིང་། ཨོ་ལགས་སོ། ད་དེ་བ་སོ་ནི་ ཁ་ཀོ་ནི་ཨོཾ་མ་ཎི་པདྨེ། ཁ་ཨོཾ་མ་ཎི་པདྨེ། དོན་དག་གོ་ལེ། ཧམ་འཛིན་རློམ་འཛིན་རྣམ་འཛིན་སྣོམ་འཛིན། དེ་བོད་ཀྱི་སྐད་ལ་འགྲོ་མིའི་ཐོབ་ཐང་ལས་བཅོམ་འགྲོགས་སུ་བཅོམ་པ་འཕྲོག་པ། དེ་ནེ་པཱལ་སྐད་ལ་ मानवअधिकारको हनन ཡེ་ལ་ན། དེ་ཚེ་ཕན་ཆོད་དེ་ང་ཀ་པོ་ནི་མིག་འཛུམ་བྱེད་ཀྱི་རང་མི་འདུག་ག་ནང་ཆེ། དེ་ང་རང་ད་གློ་བ་སྙིང་མཆིན་པ་གསུམ་པོ་དེ་བཏུས་ཏེ་ད་ནི་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་པོ་བཏུས་ད་ནི། ཅི་གོ་ལག་ཐུག་མ་ཐུབ་རྐྱེན་ཅང་མེད་ཁྱོད་ཟེར་མི་འདུག་ཆད་པ་འགེལ་མཁན་ནི་ཅང་མི་འདུག་བསམ་ཇ་གཏོང་མཁན་ནི་ཅང་མི་འདུག་མི་ཚེ་གོ་ནི་ཕི་ས། ཨོ་ལགས་སོ་ག་ན། ད་འདི་མེད་ཀྱི་དུས་གཞུང་ནས་ད་ཡང་ད་མང་ཆེ་བ་རང་ད་གན་ཆོས་ཀློག་ཟེར་དེ་གི་ར་ཇ་གའི་འདུན་པ་བྱུང་ཡིན་བྱེད་པ། འདི་ཡིན་ཚེ། དེ་བཞིན་བླ་བྲང་དུ་ལོ་གསུམ། ངས་སྐྱིད་པོ་རེད། སྐྱིད་པོ་རང་ངས་ད་ཨ་ཟུམ། ཅི་མི་སོང་ང་། དབྱར་ཁ་ཟླ་དྲུག་པོ་ཀོ། ལབ་གེ། ལབ། དེ་དུས་སུ་མར་ཤིག་པ་ཏི་བེ་དན་ཀོ་སི་ཏ་ས་ཀལ་བུ་ཟ་ཅ་ལོ་འཁོར་མོ་ཏོ་ལབ་ཀོ་ཆོས་ཤིག་བཏོན། ཡང་དེ་རིང་ལས་ཟླ་དྲུག་དྲུག་ལ་དོན་ནང་བདུན་འཇོག་ཚུགས་ཏེ་ཡང་འུ་ཐག་རིང་པོ་ཟླ་ 12 ཁོ་རང་ཟླ་བ་ཆོས་མ་མི་འདོན། དེ་ཅི་ནོ་ཆེ། དགུན་ཁ་ཟླ་དྲུག་གི་ནང་དྲུག་དང་ཆོག་གི་འདུག། ངེད་རང་ག་ནང་འགྲོ་ནས་ཟང་ཟླ་དྲུག་ལ་ཏོ་རབ་སོར་ཅི་ཆེ། ཀ་ཟེར་གི་མེད། དེ་སྐབས་དུས་ཚོད་དེ་སྐྱབས་རྗེ་མཁན་ཆེན་རིན་པོ་ཆེ་དེ་ན་ཚེ་རིང་བཀྲ་ཤིས་རིན་པོ་ཆེ། ཁོང་ཡིན་ན་བཞུགས་གོ་དེ། དེ་རུ་དགུན་ཁ་ཟླ་དྲུག་པོ་ཀ། ཟླ་གསུམ་གསུམ་དེར་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་དང་པོ་ཀ་ཁ་ཀློག་པོ་ད་བོད་ཆོས་ཀ་ངོ་མི་ཡེ་བས། ཨོ་རེད། ཀ་ཁ་མཇུག་ལས་སྦྱོར་ཀློག་ལ། སྦྱོར་ཀློག་མཇུག་ལས་དེ་ནི། ནང་ནང་བྱུང་། ད་གྲོ་མ་གཙོ་ཆེ་ཡོད་ལབ་བྱུང་ཁོས། ད་ཁྱོད་རང་བར་ཆད་ལམ་རེ་གྲོ་མ་རང་ཐོན་ཅིག་འཇིག་རྟེན་མི་འདི་འོ་དེ་མ་འདི་ཆུ་དུས་མ་འདི་ཆོས་མི་ཡོང་ང་དེ། དེ་རྗེས་མེན་འཛིན་གྲྭ་ཐོན་ཚར་རེད། འཛིན་གྲྭ་ཐོན་ཚར་ཡག་དེ་ཚར། ཐོན། ཡིན། ད་མི་ཡི་གོ་ཤེས་པན་ཅག་ག། ད་ཤེས་མ་ཡིན། ཀུ་ཡི་ཁོ་ད་ཤེས་ལར་བུ་དུ། ད་དེ་ཨ་ཁོ་ཞག་འདི་མིག་ཤིག་ཉན་ནི། ཁ་ན། ཡང་ཤེས་མ་ཉན་ལ་འདུག། ཁ་ན། ཇོ་པར་ཅང་སོན་ཏེ་གོ་ཤོ་མ་ཁོ་དུས་ཅི་ཁ་བཏགས་ནོ་ཅང་། དེ་མེན། དེ་ནི་སྐྱབས་རྗེ་མཁན་ཆེན་རིན་པོ་ཆེ་སྐུ་མདོག་གསུམ། སྐུ་མདོག་རེ་རེ་ལས་ཟླ་བ་གསུམ་གསུམ། སྐུ་མདོག་རེ་ཟླ་བ་གསུམ་གསུམ། དེ་གི་ད་དེ་ནི་མ་ཎི་འདོན་དང་དེ་ཁོང་ཡང་མཛད་སྒོ་མང་པོ་དེ་ཁོང་ཚེས་ 10 25 བ་དེ་ཁོང་རང་ཡང་དུས་ཆེན་ནི་ཁོང་རང་གི་མཚན་ཉིད་ལྷ་བབས་དུས་ཆེན་ནོ་དེ་ཁོང་རང་ཀུན་མཁྱེན་གྱི་དུས་མཆོད་དེ་བཅའ་དོ་དེ་ཨང་ཡ་གཅིག་གོ་ནི་དེ་ནི་ངས་གོ་བ་ལོངས་བྱུང་། ཆོས་སེང་གི་འདི་ད་ཅི་ག་ཡིན་མེད། ད་ལབ་ལབ་གོ་ད་ཅི་ངས་ཐབས་ཆག་གོ་ལབ་པ་གི། ཡིན་ནི། དེ་ནི་ཨང་ཡ་གཅིག་གོ་ནི་དེ་ཁོང་གསུང་ནི་དེ་ནི། ཨོ་ད་དེ་བི་གོ་དོ་ནི་དེ་ནི། ངས་མ་ཅི་བྱས་ད་འདི་བས་ད་ཕྱི་མ་ག་འགྲོ་རང་གི་སེམས། སེམས་དེ་དག་པོ་ཐུབ་ནི། དེ་ཕྱི་མ་བཟང་ལམ་དེ་ཕ་ར་ཅི་ལོ་སེ། ཡང་ཆེ་རུ་འགྲོ་ཡོད་འདུག། སེམས་དེ་དག་པོ་མ་བཏང་ཡང་ཧམ་ཟོམ་ཞིག་ལམ་ཟོམ། ཨོ་ཀ་ཟེ་ཡིན་འདུག་ཟེ། བྱིན་རླབས་ཟེར་དོ་ནས། མདུན་སྐོར་ཕྱག་སྐད་ཆ་རྒྱབ་སྐོར་ལས་པ། མི་བླ་མའི་བཀའ་ཡིད་ཆེས་ཏེ་བར་ཚ་ར་ཅིན་འདྲ་པས། མདུན་ཕྱག་སྐད་རྒྱབ་བར་ཚ་ཟེར་ཏེ་ཐབས་སྡུག་པོ་ར་འདུག། འཇིག་རྟེན་མི་ནག་འདི། ཨོ་ལ་ཟེར་ན། ད་ཅི་སེམས་པ་དེ་འགྲོ་ལེ་ཕན་སེམས་མ་གཏོགས་ད་གནོད་པ་མ་ཅོ་ཅོ་ཅི་བསམ་བློ་ཞིག་ཐོང་ནི། བླ་མའི་བཀའ་དེ་དུས་དེ་རེད་བསམ་པ་ཞིག། ཡང་འདི་གི་འགྱུར་གྱི་མ་འདུག་བསམ་པ་ཞིག། དེ་སྔ་མོ་ཅུ་འདི་ཁུབ་ཀྱི་བཙན་པོ་ཞིག་ནང་འདི་ཨ་ལས་དག་ནི་སྐྱེ་ཁོག་སེམས་བྱས་ནི། མི་དེ་མི་རང་ལ་འགྲོ་གྱི་རེད་བྱེ་བ་ཙམ་མི་ལུས་ཐོབ་ཀྱི་རེད། ད་སེམས་པའི་ནང་དེ་ན་ཁ་ནི་དཔེ་མི་འདང་ཅར། ཏིང་ཀ་ནི་ད་འདི་ངས་འདོད་པ་མ་བྱུང་ཆོས་གཡས་སྐོར། ཆོས་སྐོར་ལས་ཕེབས་གཡོན་སྐོར་བོན་སྐོར་ཕེབས་དེའི་བར་དུ་ལག་དེ་རུ། གནམ་གང་ཉིན་དུ་ས་ཐག་ཅིག་གི་ཉི་མ་ལ་འོབ་རྒྱབ་ཡོད་ཟེར་ཚེས་ 15 འི་ཉིན་དུ་ पूर्णिमाको दिन। सूर्य ग्रहण, चन्द्र ग्रहण ཡང་ཟླ་བ་ལ་འོབ་རྒྱབ་རྒྱུ་བྱས་པ་དེ་མི་དེ་མི་ལུས་ཐོབ་དང་མ་ཐོབ་བྱས་མ། ཤིང་ཆོས་ཀྱ་རྒྱ་གར་རང་ཀ་ན་ཀ་ན་ཚིག་ཀོང་ན་ཏིག་རིག་སི་ཚག་ལས་སོ་དང་མི་ཅི་ལི་མ་ཤིང་ནི་རྒྱ་གམ་གོ་མེ་གོ། ཅབ་ཅེ་ཅོག་ཡོག་གོ་འདི། དེ་བསམ་གོ་ལེན་ལི་མ་ཤིང་ནི་མ་ལེན་ཚར་ཐག་ཆོད་འདི། ལགས་སོ། ད་དེ་རུ་ ད་དེ་ང་རང་ཆོས་ཀྱི་དད་པ་གོ་སྐྱབས་རྗེ་མཁན་ཆེན་རིན་པོ་ཆེ། དེ་ནས་བྱུང་རེད། དེ་ནས་བྱུང་། དེ་ནས་དམངས་ཀྱི་ཚོགས་པ་དེ་ནས་སྐྱབས་རྗེ་དམར་སྒོམ་བླ་མ་ཚེ་རིང་བཀྲ་ཤིས་ཁོང་གིས་དུས་དང་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་མཆོད་རྟེན་མན་དང་ཡར་རྒྱས་དང་སྔོན་མ། མཆོད་རྟེན་མན་དང་ཁྱི་སི་མེད་དེ་ཐང་ག་ལ་ཏམ་པོ་ར་དེ་དོ་ལེ། ལགས་སོ། ད་ལྟ་ཁོང་ཚོ། གཅིག་ཏུ་ད་བླ་མ་ཉི་མ་བསམ་གྲུབ། བླ་མ་ཤཱཀྱ་ཁོང་རྣམ་པས་སུ། ངའི་བླ་མ་བཟང་པོ་འདི་ག་ར་གྲུབ་པ་པོ་ཟེར་ཁོང་ཕྱི་རྒྱལ་ལས་ཕེབས་ཁོང་འདུག་པ། རྒྱ་གོ་ཆེ་རྒྱ་གོ་ཆེ་པས་ད་ཅི་བླ་མ་ཁྲིད་ལས་གསུངས། མི་སྦྱིན་བདག་ཁོང་པས་ཁྲིད་དེ་སྐྱབས་རྗེ་དམར་སྒོམ་རིན་པོ་ཆེ་དེ་ནི་འགྲོ་དོན་ལས་ཕེབས་ཕྱི་རྒྱལ་ལུང་པ་ནས། དེ་ནི་བླ་མ་ཉི་མ་བསམ་གྲུབ། བླ་མ་ཤཱཀྱ་གཉིས་ཀྱིས་དེ་ནས་ཨ་ལས་ཁོ་པབ། ད་ཁོང་རང་ཐའི་ལེན་སེང་གེ་དེ་སྤྱིར་བཏང་ནམ་མཁའ་རང་ཡིན་འདུག། དེང་སང་བུདྡྷ་དྷརྨ་དར་བཟོ་འདུག། ཀྲུང་གོ་དང་ཞིང་ཆེན་ 18 འོ་དེ་ཞིང་ཆེན་ལྔ་ལ་དར་བཟོ་འདུག། ད་ལྟ་རྒྱ་ནག་རྒྱ་མི་དང་སྦྱིན་བདག་མང་པོ་སླེབས་ཀྱི། ཡིན་རུ་སྐུ་མདུན་དུ་ཡང་མང་པོ་སླེབས་ཀྱི་འདུག། དེའི་འོག་ཏུ་དེ་རྒྱུ་མཚན་དེ་ལ་བརྟེན་ད་ངས་ལབ་གོ་མོང་གིར་མ་འགྲོ་ཡིན་ནང་ད་བྱང་ཁོག་ཏུ་ཕྱི་ནང་ཞིག་མ་ལོག་ནི། འདི་ངེད་དེ་སྤུན་ཟླ་ཡིན་ནི་དོང་ནང་དུ་རུལ་གྱི་རེད། ལོག་ཡིན་ནི་སྔོ་སྐྱེས་ཏེ་ནང་གི་སོབ་དེ་ནི་ཞིམ་པོ་འོང་གི་མ་འདུག། བུ་ཏུ་ད་ལྟ་འགྲོ་དོན་གོ་ཡིན་འདུག། ད་འགྲོ་དོན་གོ་ཡིན་འདུག། དེ་ཉིན་དེ་སྟོན་པོ་ནི། རང་སེམས་དཀར་པོ་ལ་ལྷ་མེད། ལྷ་མེད་ནི་ཡི་དམ་ལྷ་ཡི་བཀའ་བཞག་མེད། ལྷ་ཡི་སྤྱན་གྱིས་ད་འདི་མི་འདི་ཉེ་བ་རྒྱུ་ཅན་མི་འདུག། ད་ར་ཁོ་གོ་ལ་ཏོ་ཨ་ཡིན་ཤག། འདི་ཚགས་སུ་ནང་ཆུ་བླུག་གིན་ཤག། ཁོ་རང་རང་དོན་སེ་རྒྱ་སེ་ཅང་མི་འདུག་ཡེ། ཐུགས་དམ་ཞིག་ནི་རྩི་ཐུག་ཞིག་ནི་ཐོ་ཞིག་ནི་ཡོག། གནམ་ལྕགས་ཀྱི་ཐོ་ཞིག་མོ་ས་ལྕགས་ཀྱི། འུ་བར་གྱི་ཐོ་རྒྱབ་སྟེ་ག་ན་འོང་གི་མོ་ད་ཕོ་ཆེ་སར། འདི་ཟེར་ནི་ད་ལྟ་མ་ན་ཀམ་ན་ཟེར་གནས་མཆོག་དེ་ཆེ། ཨར་བི་སི་དེ་སྨུག་ལིང་ཡ་ཕྱིན། དེ་སིན་དེ། मनको कुरालाई लुकी लुकी नराख, गाँठो परिजाला चट्टै सुनाइदेऊ ཟེར། ད་དེ་མ་ན་ཀན་དེ་དུས་ཆེན་དེ་ལ་སར་ཉོ་ཏེ་ར་ཁྱེད་ད་དུས་ངས་ལེ་མ་ཉེ་ཇ་ཕྱིན། དེ་དང་ནམ་མཁའ་རང་འདུག། ཨོ་ལགས། ཡང་ཆོག་ཡ་ལ་མི་ད་ཀི་ཅིག་ལུ་ཆེ་ཆེ་ར་ཟང་འདུག། ལང་ན་ཆེན་ན་འདུག། ད་ཅི་ནང་ཅིག་ནམ་མཁའ་རང་དེ་ཉོ་ད་ལ་དེ་མར་འདུག། मनको कुरालाई लुकी लुकी नराख ཟེར། गाँठो पर्छ མདུད་ཏོག་ཐེབས་ཏེ་ཐེབས་ནི་ད་དེ་མདུད་ཏོག་སུས་འགྲོལ་རྒྱུ་ར་ཡོད། འགྲོལ་རྒྱུ་ད། गाँठो परिजाला चट्टै सुनाइदेऊ ད། ཁྱོད་རང་ལམ་སང་ཁོ་རང་ཤོད་ཐུབ་ནི། དེ་སང་རྒྱུ་ཚུར་སླེབས་ཀྱིབ་ན་སེམས་པ་ཕར་གཏོང་ཐུབ། དེ་སང་ག་ཕན་ཡིན། དེ་སང་ག་ནོ། ཚོད་མེད་པ་ཅང་བུ་ག་མིན། ཡིན་ནི་ཤེས་ནི་ད་དེ་སང་ཆོས་ ཨོ་དེ་འདུག་ཅེ། དེ་ད་ནི་ད་ལགས་སོ། ཚིག་འདི་མོ་ཅིག་འདི་ད་དེ་རིང་ངས་མ་ན་ག་ནོ་གི། ཡིན་ནི་ད་དེ་སྨན་གྱི་ཆོས་ཕྱོགས་ཀྱི་ད། ཆོས་ལ་ད་ དེ་དེ་ཚེ་སྐྱབས་རྗེ་དམར་སྒོམ་རིན་པོ་ཆེ་ད། སྔོན་མ་ཨ་ལས་ 50 50 ན་དངུལ་གདིང་ཆེན་པོ་དེ། ཉི་ཟ་ཅ་ལས་ཀ་ལ་སུས་ཐུབ་ཤུང་དེ་ལྷུ་རེ་ཤོག་ནས་དུ་མེ་བ་ཤོག་འོང་དེ་མི་ཁོམ་འདུག། ཅིག་མཆོད་རྟེན་མེ་འདང་ཡར་ཁུར་སྐུ་གཟུགས་དང་རིང་པོ། འདི་ས་ཏོག་ཨེ། ངེ་ནི་མེ་ནི་ཏོག་ཡར་ལ་དུས། དམར་སྒོམ་རིན་པོ་ཆེ། སྐྱབས་རྗེ་དམར་སྒོམ་ཚེ་རིང་བཀྲ་ཤིས་རིན་པོ་ཆེ། དེ་ནས་དམངས་མེ་ཁུར་དུ་སྔན་མ་ཉུང་ཉུང་ཁྲའུ་པར་ཅན་འདུག་སྟེ་འདི་ཅན་ནི་རྟ་ཅོ་པ་མེད་རིང་མི་ཅོ་པ་མེད་ལེན་འདི་ཉུང་ཉུང་གི་ཐོག་ནང་ཨབ་ཙང་ཉིན་འདུག་སྟེ་ཚང་མ་དུ་བི་སོས་ཏེ་སྦུག་རིལ་སོས་ཏེ་དེ་ལ་ལ་འདམ་བག་ཤོར་འདུག་ཏུ་ཏུ་བ་ཆུ་ཅན་གི་ལ་ད་བོང་བ་བོང་བ་འདམ་བག་ད་ལྟ་ཁོང་སྐུ་གཟུགས་ཀྱི་ད་ངེ་འདི་ཚ་ནོ་ངེ་ནུ་མི་ཚ་ད་ག་ཡིན། བཞུགས་ཁྲི་དེ་ད་ལྟ་འདི་བཞུགས་ཁྲི་ཚང་མ་འཐོར་བཏང་། གཅིག་གིས་ད་ཅང་རེ་ཟིག་གི་ཅུ་བ་ངོས་བས། དེ་ནི་མཆོད་རྟེན་མེ་འདང་སྔན་མ་མེ་ལང་ཀ་མི་སྐོར་ཏོག་འདི་མཆོད་རྟེན་མེ་འདང་གི་ལོག་པ་ཅི་ཤ་བ་གི་དེ་དེ་བི་ཨོག་དེ་བོ་ཡོ་དེ་ཅི་མཐོང་གི་ནང་གི་ལྷ་ལ་ལ་རྒྱུ་དེ་པ་ཡོ་འདྲ་ཞིག་འདུག་ག་ཅིག་དེ་པ་ནམ་གོ་ཅང་ནི་ཡག་གོ་འཛིན་མཁན་ད་ཅན་པ་ཉན་ངེ་དེ་མཐོང་གི་དེ་ན་འོ་དེ་ཀ་པ་ར་དེ། ད་ལྟ་ད་པ་གཙང་དུ་གཙང་དུ་རྫོང་དུ་རྫོང་དེ་ཐོག་ལས་དེ་ནི་རི་བོ་བུམ་པའི་རྟ་རབ་རི་བོ་བུམ་པའི་མཆོད་རྟེན་ལ་ཚ་ག་དེ་ཀུན་ཏེ་ཕྱོགས་རེར་སྡོམ་པ་དགུ་བཀོད། དགུ་གསུམ་ཚུལ་དུ་བཀོད། དེ་རི་བོ་བུམ་པའི་དེ་དེ་གསུམ་སུ་གཉིས་ཡོད། ད་རུ་རྡོ་བའི་བདག་དེ་འདུག་ད་ཁོས་པེ་ད་ཁོང་ནི་སྐུ་གཟུགས་རིང་ལ་སྡོམ་པ་ཀུན་ཆེན་པོ་ཞུ་བ་དེ་ཡ། ཨོ་ལགས་སོ། ད་དེ་ཁོང་ཚོ་ཡང་དབང་ཡ་མང་པོ་ཞིག་རག་བྱུང་། བར་དོ་ཐོས་གྲོལ་རག་བྱུང་། མ་ཎི་ལུང་རག་བྱུང་། དེ་ནས་ཚུར་ལ་ཡང་ད་གཉིས་པ་ཚུགས་བྱུང་། དེ་ནས་སྐྱབས་རྗེ་དགེ་འཕེལ་ལགས་བླ་རྒན་འཇིགས་མེད་ཁྲོ་རྒྱལ་རིན་པོ་ཆེ་སྔོན་འཇོག་ནས། ངེད་གཉིས་ཚུགས་གང་རྒྱུ་བ་ཐུག་གི་ཐུག་མྱོང་། ཨོ་ལགས་སོ། ཁོང་དང་ང་ལ་ཁ་བཅག་སེ་ཐིང་ངེ་འདུག་ཁྱོད་ཚོ་ར་ཐོང་གི་དམ་ཉམས་ཡིན། ངས་ཏི་ལིང་ཕྱི་སྐོར་གྱི་བོང་ཁྱོད་སྣང་བ་ལེན་མཁན་ཁྱོད་ངའི་དགོན་པའི་ཐོག་ལས་མ་ཡོང་གསུང་གི་འདུག་ཨོ་ལགས་སོ། ད་ང་དང་རོ་འཇིག་རྟེན་སྤྱོད་པ་མེད་དེ། ཨོ་ལགས་སོ། ཆོག་ཆོག་ར་བྱ་རྒྱུ་རང་མི་འདུག་ཡང་དུས་ཀ་གཏོར་ཆེ་ཁར་མི་ཞིག་ཤོག་ཟེར་ཡང་ཤོག་ཟེར་ཅག་ཤིང་ཁུར་རེ་ཁུར་ཏེ་འདུག་ནོ་ཡང་། ཨོ་ལགས་སོ། ཤིང་ཁུར་རེ་མ་འཇུ་འབུལ་རྒྱུ་མེད་དེ་ང་རང་ཚེ་རག་གཏོང་གི་ལྔ་བཅུ་ད་ཁོ་ར་དེ་བུ་ཚ། ཚེ་རིང་དར་བོ་དེ་དང་ལྷ་ཚོགས་སེང་གེ་ཡང་དང་ཨི་བི་ཉོ་ལུ་ཞིག་འོ་ད་ཁོ་ན་ཡི་ཟར་བཙོང་པོ་ཁོ་ནང་ཁོ་སེང་ཁོ་ད་དོ་ཆ་ང་ལས་འདུ་ར་དེ་ར་འབུལ་གྱིན་ཅང་མེད། ཡང་ཤིང་ཁུ་རོ་ཡང་ཞལ་ཡང་དུས་ཀ་ཞི་བའི་ལམ་དུ་ཚུར་ར་ཤོག་གསུང་གི་རེ་རེ་དྲག་པོའི་ལམ་དུ་ཤོག་གསུང་གི་ད་ཆེ་ཆེ་ལས་ལ་མ་ཆེན་ང་རང་རང་ཁ་སྐད་འདུག་མཁན་བུ་རུ། ད་ཅིག་བསམ་བློ་ཞིག་བཏང་ནས། སྐྱབས་རྗེ་བདུད་འཇོམས་ནི་ངས་ཡོག་གི་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ནོ་ཞུ་འདི། གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་བ་ནི་84000་ཡོད་པ་བུ་མོ་ནི་སྡོམ་པའི་ནང་དགོངས་འདུག་དེའི་གཟུགས་སྐུ་ཡ་ལོན་པའི་ཚོ། སྐྱབས་རྗེ་བདུད་འཇོམས་ནོ། དེའི་ལུས་པོ་ནི་བྱ་བྲལ་སངས་རྒྱས་རྡོ་རྗེ། དེའི་ལུས་པོ་ནི་ཞི་བ་དུ་བྱིན། ད་ཞིག་གྲོང་འདི་ངའི་རྣམ་ཀུན་དེ་གོ། ད་ཤར་བ་ཀོ་ཐ་ཇག་ཞེས་དོག་ཏུ་སུ་མ་བྱས་ཞིག་ཏ་མང་ཞེས་ཏ་མང་ཀོ་འཕེལ་ཆའོ་འདི། ད་ངོ་ཐོག་ཁོའི་ལུས་པོ་ཞི་བའི་ནང་ན་དབང་ཚེ་ཐག་ད་ད་འདྲ་ཅན་ནོར་བུ་ནོར་ཉམས་མ་བཅོམ་འདི་ཡིན་ཤག་སྐྱབས་རྗེ་འཇིགས་མེད་ཁྲོ་རྒྱལ་རིན་པོ་ཆེ། ད་ཁོའི་འགྲོ་དོན་ཅིག་ཁྱོང་དུ་བྱོན་པའི། དེ་ཡོངས་གཙོ་བོ་སྙིང་པོ་དེ་བླ་མའི་བླ་ར་བོ་དང་མི་ལ་གུས་པ་དང་མི་ར་བོ་དང་དུད་འགྲོ་ལའང་གུས་པ་དང་ཁྱི་ལའང་གུས་པ་དང་། དེར་ཆ་བཞག་ནས་ད་དེ་པའི་རིན་པོ་ཆེ་ལ་ངན་པ་ཉི་མ་ཞལ་ལོག་ཞེས་པ་དེར་ང་ཟླ་བ་ལོག་པ་ཡིན་ཀྱང་ཟེར། འཇོ་འཛུམ་དྲག་པོ་ད་ཁོའི་སྐུ་པར་ཞིག་ལས་ད་ད་འདྲ་ཡུམ་བུ་16་རག་ལ་བྲིས་ཏེ། ཉི་མ་རེ་ཆུ་མི་ཅུང་དུག་རེ་བུ་ལེ་ར་ཡོན་རྒྱབ་ར་ཀོ། ཉི་ཟ་ཆུ་མི་ཅག་གོ་དེ་ཀུན་ག་དང་། ཨ་ལ། འོ་དེ་ལི་དུན་ད་ར་དུར་ཅུ་འདུག་ཨ་ལ། འོ་དེ་ར་ང་རང་སོམ་འདུག་དེ་ད་ཅེ་ན་སེམས་རྒྱུད་ཀོ་ང་རང་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་ཚེ་ཕྱི་མ་མི་ལུས་ཐོབ་པའི་རེ། ཕ་མ་སྔ་རབས་བདེ་བ་དང་བུ་ཚ་ཕྱི་རབས་སྐྱེ་བ་དང་བདག་ཅག་ད་ལྟ་ཡོད་པ་ཐམས་ཅད་ཀྱི་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་གྱི་སྒོ་ནས་སྐྱེ་བ་དང་སྐྱེ་བ་ཚེ་རབས་དང་ཚེ་སྔ་མ་དང་སྔ་མ་པ་ལས། ལས་ངན་གྱི་སྡིག་སྒྲིབ་དག་པར་ཤོག་རྐྱེན་ངན་གྱི་བར་ཆད་སེལ་བར་ཤོག་རྣམ་སྨིན་གྱི་ཁུར་པོ་མཆོག་དང་ཐུན་མོང་གཉིས་ཀྱི་དངོས་གྲུབ་ཐོབ་པར་ཤོག་ཟེར། ཨོ་དེ་ར་སྨོན་ལམ་བཙུགས་བཙུགས་ད་ང་བླ་མ་ཡི་རིན་ཞུས་ཏེ་ང་རག་བྱུང་། ཨོ་ལགས་སོ། དེ་ཨང་ཡ་དེ་མ་ཉན་ནི་དེ་ནི་ཅིག་དེ་ས་ཡ་དེ་མི་གོ་འདུག་ཁ་ནང་ཅིག་ད་ཤེས་རིང་བར་བ་དང་ཚོགས་དྲུག་པད་མ་རིག་རྩལ་དགེ་འཕེལ་གི་འཇིགས་མེད་ཁྲོ་རྒྱལ་གི་གསུང་ཞིག་འདུག་བ། བརྒྱ་ཆ་100་རེད་གསུང་གི་འདུག་ངས་ཞལ་རས་ཕུད་དེ་ཁུ་དེ་ཁུར་དཀར་བའི་ནང་ཉལ་ལོ་པ་ཉེ་རག་ཁྱིམ་མཚེས་གི་དེ་འོ་ཡོ་ཞིག་ལ་ག་ནས་ན་འོ་ཅག་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོང་མའི་གཟུགས་ལྷས་བཀོད་དོན་ནི་གི་བཀོད་ཙམ་གྱིས་འགྲོ་དོན་སྒྲུབ་པའི་གི་དེ་ཁ་ཡ་ཞིག་ད་ཅིག་ལྟོ་ཆོས་ཁོ་དང་མེད་མ་ཅིག་སྡོམ་པ་ཁོ་དང་མེད་ཡང་བར་ཀ་ཁོ་རང་ནི་ ཆོས་མེད་བླ་མ་ཁོ་ཆོས་ཡ་མང་ཟེར། ཨོ་ང་ཆོས་ཡ་མང་ཟེར་ཅི་ང་ཆོས་མེད་དེ་རྟོགས་པ་མེད་བླ་མ་ཁོ་ནི་གྲུབ་པ་མེད་བླ་མ་ཁོ་ནི་རྐང་ད་བྲེས་རྐང་པ་ཅིག་བ་དུ་གེ་གཏོང་གིན་ཆོས་བ་འདུག་གེ། དེ་གྲུབ་པ་མི་ཅོལ་ཚེ་ནི་རྟོགས་པ་སིང་ད་དངོས་ཡེ་མེད་བླ་མ་དེ་ནི་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་གོས་ཆེན་གྱོན་ཏེ་གོས་ཆེན་པར་ཀྱང་གོན་ཅིག་ཟིན་ད་འུ་ གོག་རི་དོག་ད་ལྷན་པག་མོ་ར་ཁོ་དེ་དག་གོས་ཆེན་གཡོགས། ཨོ་དེ་ཅག་ཏོ་རང་རྩ་བ་ཉིད་ནོ་རང་བསམ་གཏོང་གི་མི་འདུག་ཨོ་ལགས་སོ། དེ་མ་རབས་སྤྱོད་ངན་འདི་ཡ་རབས་སྤྱོད་བཟང་ཟིན་ད་ང་འདྲ་བོ་ཞིག་ནི་ཉེ་རི་སོམ་དུ་འདི་ཡིན་མི་ཚེའི་བི་ཏང་འདི་ཡིན། འབྲས་བཟང་བྱུང་ཐུག་པ་བཟང་བྱུང་ཙག་ཙུག་ད་ནེ་པཱལ་སྐད་ལ་ जिरा मसिनो ཟིན་ཏེ་ཙག་ཙུག་འོང་འདུག་ཨོ་ལགས་སོ། སྟེང་ཕྱོགས་ལྷ་ལ་ལྷུང་དུ་འོང་དུ་ལྷ་ཚངས་པ་དཀར་པོ་དུས་ཀ་ནི་གྲོལ་ཕེབས་སྟབས་འོག་ཕྱོགས་ཀླུ་ལུང་དུ་འོང་དུ་ཀླུ་ཆེན་གཙུག་ན་རིན་ཆེན་གྲོལ་ཕེབས་སྟབས་བར་ཕྱོགས་སྟེང་ལ་བཙན་དུ་འོང་དུ་བཙན་ཆེན་ཡང་དམར་པོ་གྲོལ་ཕེབས་སྟབས་ཙག་གི་ དུས་ཀ་དུས་ཀ་འོང་ནོ་དེ་སྟེང་ལྷ་འོག་ཀླུ་མངའ་བདག་རྒྱལ་པོ་སྐྱེས་ཆེན་བླ་མ་ཀུན་ལ་འཁྲུག་པ་མེད་ག་ན་མེད། དེ་སྐོར་མང་ཉུང་ནས་རང་གི་བསམ་བློ་དེ་འུབ་ཆུ་ལ་ལག་པ་ཙག་ཙིག་ཅོ་དུས་ཏེ་ཨ་ཙི་ད་མ་བྱུང་སོང་། ད་ང་ཐོས་སོང་ཙམ་ཙམ་གྱི་མཉམ་བཞག་མར་ལ་བརྩི་དགོས། ཡང་ཁོས་མ་བྱུང་སེམས་དེ་རྩོད་པ་ཞིག་ཕར་སློང་དགོས། དེ་ལས་ནེ་པཱལ་སྐད་ལ་ आलोचना ཟེར་བ་ཞིག་དེ་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་རྩོད་པ་རྒྱག་དགོས། स्वस्थ आलोचना ཟེར་ནོ་དེ་ཡང་འཇམ་མགོ་ཚུར་བསྡུ་དགོས་པ་དེ། ཨོ་ལགས་སོ། ཕར་ལས་དྲག་པོ་ཤོད་ཅིག་བཤད་དེ་བོ་ཆེན་སར་སྐམ་ཚེ་ན་ནི་ལ་ आलोचना ཟེར་རྩོད་པ་ཙུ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 ་རྒྱག་དགོས་པ་དེ། ད་ཚིག་འགའ་པོ་སྐྱོབ་དགོས་ཡང་གནོད་ཀ་ཐར་ཉོ་ཁོ་ཐུག་པོ། ཡང་ स्वस्थ आलोचना ཟེར་ནས་དེ་ལྟ་བ་རང་ཡང་ཁོའི་བློ་ཚུར་ལ་ཞིག་མགོ་སྐོར་དུ་བསྡུ་ཐུབ་དགོས། དེ་ནི་རྡོག་རྩ་ཅན་འདི་དེ་ཚོ་མི་འགྲིག་པ་ཅི་ཡང་མེད་པ། འཛམ་བུ་གླིང་གི་འགྲོ་སྟངས་དེ་རང་འདུག་ད་ཚེ་ནི་མཁས་པ་འཛིན་གྲྭ་18 19་ཞིག་ནི་ཟེར་དེ་ལྷག་ཞིག་ནོ་ཐིང་ཟིན་འགྲོ། ཡིན་ལགས་སོ། ད་དེ་མེད་ད་གསུང་ཕན་ཆད་ད་དོན་འདྲ་བ་སླེབས་ཕྱིན་ཤག་རེད། ད་ཅིག་རྩེ་མི་ཚུ་ད་ཅིག་གལ་སྲིད་ད་ཅིག་བྱུང་དབང་དང་ཅིག་གལ་སྲིད་ད་རུང་ད་མེ་མེ་ད་རུང་གོ་སྐབས་ཤིག་པད་ལོ། ད་ངས་མི་སློབ་སྦྱོང་ཡི་གེ་ཚད་ཞིག་བྱུང་ཡི་དུས་ཚོད་ཤོར་དུ་ཆེ་ཟེར། ད་ནང་བསྐྱར་དུ་མེ་མེ་ལ་ཡང་འོ་དེ་དུས་ཚོད་ཤར་ན་ད་མེད། ཅི་ག་ཞིག་གི་དྲག་ཤོ། འདི་ཞིག་ངས་ད་ལྟ་མི་ཚེ་སྐྱེལ་མ་ཐུབ་འདི་ཞིག་ང་སྐྱེལ་དགོས་འདུག་བསམ་མི་འབྲོ་ཞིག་ཅི་ག་བྱུང་ཤོ། ད་བསྐྱར་དུ་ཞིག་ཏུ་ནི་དེ་ལ་དེ་ཟག་སྤིན་ནི་ཡིན་དུས་བཞོ་ནག་ཁུ་བས། སམ་ནི། ཁ་ན་ཟུག་ཁུ་རེ་ལུས་འདུག་ཨོ་ལགས་སོ། དེ་སྔ་རྙིང་མ་འདི་ཚོ་ཏོ་ཏེ་ཟང་ཀ་བ་བཟང་པོ་འདི། སྔ་རབས་ལོ་150 ལོ་113 ལོ་120་གཏོང་མཁན་དང་སྔ་རབས་མང་པོ་ཕ་མེས་ཀྱི་ཁག་པའི་བྱུང་འདུག་ཨོ་ལགས་སོ། དེང་སང་དུས་རབས་21་ནང་དེ་ལས་ཚོན་མདོག་མང་པོ་ཞིག་བསྟན་པའི་གི་ད་དེ་ཚོ་ཚེ་སྟོད་དཀའ་ལས་ཡ་འདུག་ད་ང་མ་འོངས་པ་ལྷ་བླ་མ་དཀོན་མཆོག་གསོལ་བ་བཏབ། ཚེ་འདུ་ཚོ་བྱ་བྱ་ང་རང་ལས་དུས་དཔལ་འབྱོར་ར་བ་ནི་ཕྱག་མཆོད་པ་ར་བྱ་མཆོད་རྟེན་མེ་འདང་སྐོར་ར་ར་རྒྱབ་ཕྲེང་རྡོག་ར་མུར་མ་ཎི་ལག་སྐོར་སྐོར་མ་ད་འདི་ན་ཨ་ལེ། ཨ་ཅེ་སྣང་ས་ཚུ་རྣམ་ཐར་ལས་ཉན་འདི་ཅོག་འདྲ་མོན་ལོ་ཟན་རྒྱ་ཀུལ་དང་ལྡན། འཇིག་རྟེན་འཁོར་བའི་ལས་ལ་ལྟ་བ་བྱེད་ཕོ་ངན་མི་ཏོ་ཆོས་འགྲོ་ཟེར་ཅོག་འདྲ་མ་འདི། ད་འདི་ན་ཨ་ལེ་རྒྱལ་སྲིད་ཟེར་མཁན་དེ་རིང་ཞིག་འཇིག་རྟེན་ཐོག་མ་མེད་ན་ད་ལྟའི་བར་ལས་འཇིག་རྟེན་འཁོར་བ་འཁྱམས་ཡོད་དེ། I know things since ད་མེད་མཚམས་ སྙིང་པོ་སྙིང་པོ་ལ་བྱེད་མེད་དེ་ད་ཆོས་རང་རེ་བ་ཡིན། ད་ཅི་ན་ལྷ་བླ་མ་དཀོན་མཆོག་གསོལ་བ་བཏབ་པ་ཚོ་འདི་ནི་ཚེ་ཕྱི་མ་མི་ལུས་ཤིག་གི་རེ་བ་རིང་ཕ་མ་སྔ་རབས་ཀྱི་སྡིག་སྒྲིབ་བཟང་ཡུམ་བུ་16་དེ་སེལ་ཐུབ་པ་ཞིག་དེ་ཡང་སྐྱབས་རྗེ་དམར་སྒོམ་རིན་པོ་ཆེ་དུས་བུ་ལ་ཆ་ག་གནང་བ་དེ། ཨོ་ལགས་སོ། ལན་འདུག་གོ་མ་རེད་ག་འགྲོ་གོ་ག་ལགས་སོ། ད་དེ་ཅན་མེ་མེ་ད་དེ། གཞན་དེ་ད་ལྟ་ངའི་དམིགས་ཡུལ་གཙོ་བོ་དེ་ད་མེ་མེ་ད་ཤུགས་རིང་གང་མེ་མེ་ངོ་མི་ཡོད་མཁན་མེ་མེ་ཧ་མི་གོ་མཁན་ད་ཡོངས་གྲགས་རང་ད་སྤྱི་བཏང་གི་རང་མ་སི་ཊར་ཟེར་ད་ཡིན་ད་རང་ཚིག་མ་རེད་ད་མེ་ཊར་རྡོ་རྗེ་ཟེར་གི་གྲགས་རེད་ཨ། དང་པོ་ དེ་མ་སོང་ད་མེ་མེ་ ཁ་ལོ་ཁ་ལོ་བས། ད་བྱས་ལས་མང་ལོ་བཅུ་ཕྲག་གི་བྱས་ལས་ཕན་ཆད་མེ་མེ་ཚང་ད་ཞུ་མི་དགོས་མཁན་མེད་ཡིན་ན་དེའི་བྱས་ད་གཞོན་སྐྱེས་མང་པོ་ཞིག་མེ་མེ་དེ་གསུང་དང་མེ་མེ་གསུང་དང་ཡི་རེ་སྤྲོ་མོ་ཨ་འདུག་ཤ་ཟེར་ད་སྤྲོ་མོ་དེ་ལ་ད་གཞོན་སྐྱེས་ལ་ད་བསླབ་བྱ་ལ་ཁྱད་མེད་ཅིག་ཡོད་པའི་བརྩམས་པ་སེམས་ཏོག་ཏོག་འཛིན་ཡབ་དགོས་པ་ཞིག་ངོ་ཐོག་ཚིག་གསུམ་དུ་ཞུས་ནས་ཅི་གསུང་གི་འདྲ་ཞེས་པ། གཞོན་སྐྱེས་ཀྱང་ལས། དེ་སྤྱི་བཏང་བྱས་ནས་འབུམ་ཆུང་གི་ནང་དེ་ལས་གཞོན་ནུ་ཡི་ག་ན་ཤེས་ངེས་ཀྱི་ཞིག་ནི། དེ་སྣང་བ་དེ་ལུས་ཀྱི་བདེ་མིག་དུམ་བུ་དེ་ག་ནས་ཤིག་ཤིག་རེག་གི་གོ། ད་ཨི་ནི་ལོག་སྟེ་ཟ་རིན་བྱས་ཏོ་ཨི་ནི་ལྟ་བུར་ཟ་རིན་བྱས་ག་ནས་གན་གི་ཐུག་ཏུ་གོ། འབུམ་ཆུང་གི་ནང་དེ་དང་། ཨ་ལ་ས། དང་པོ། ཨ་ལ་ས། ཡི་གེ་བུ་ཆོས་སར། དེ་དེ་གོ་ལྷོག་ཙམ་སྔོན་ལ་ཞིག་སྟོན། ད་དེ་གོ་བ་ལོན་མེད་ཡང་བསྐྱར་སྟོན། ཡང་བསྐྱར་གོ་བ་མི་ལོན། ལེ་མ་གསུམ་སྟོན་དང་། ཡིག་ཆ་གོ་བས་ད་འདི་འདིའི་ངོ་བོ་འདི་ཡིན་འདུག་འདིའི་རྒྱུ་མཚན་འདི་ཡིན་འདུག་འདིའི་ངོ་བོ་འདི་ཡིན་འདུག་ཟེར། ལགས་སོ། ཏིག་ཏིག་ཐུག་ཐེ་འོང་གི། ཨོ་ལགས་སོ། ཏིག་ཏིག་སི་ཀ་ཡིན་ནི། ད་ལྟ་དུས་རབས་ 21 མར་ཀོ་དུས་རབས་ 22 ནང་དུ་ཕལ་ཆེར་ཕལ་ཆེར་འཛམ་གླིང་དམག་ཆེན་གསུམ་པ་ཟང་ལངས་ཀྱི་རེད། མ་འོངས་ལུང་བསྟན་ནང་གི་ལོ་ 420 པས་འདུག་ད། དུས་རབས་ 22 ནང་བཤད་ད་ག་ཅིག་རྫོགས་འགྲོ་ད་ 200 ལྷག་རྫོགས་པ་ཟེར་སོང་། ད་ 200 བུར་རྫོགས་ས་མ་མི་འདུག་གངས་རིན་པོ་ཆེ་ཁོང་དུ་མ་འོངས་ལུང་བསྟན་ཉོས་ཁྱེད་རང་གཏེར་གྱི་པར་ཁང་ནས། གངས་ལེ་མ་ལྔ་སྐོར་རེ། ལགས་སོ། མཚོ་མ་ཕམ་གཡུ་མཚོ་ཞི་ཁྲོ་ལྷ་ཚོགས་ཀྱི་ཕོ་བྲང་ལྷ་ལ་ངོ་ཤེས་དགོས། གངས་རིན་པོ་ཆེ་ནི་དཔལ་འཁོར་ལོ་སྡོམ་པ། དེ་ནས་མཚོ་མ་ཕམ་གཡུ་མཚོ་ནི་ལོ་རྟགས་ལུག་ལོའི་གནས་འདུས་ཡིན་འདུག་མ་ཕམ། གངས་དཀར་ཏི་སེ་ནི་རྟ་ལོའི་གནས་འདུས་ཡིན་ཏེ། གནས་ཆེན་པྲེ་ཏ་པུ་རི། རྒྱལ་ཡུམ་རྡོ་རྗེ་ཕག་མོ་དེ་ནི་ལོ་རྟགས་སྤྲེལ་ལོའི་གནས་འདུས། དེ་བ་ལ་ངས་ལེ་མ་ལྔ་ལྔ། ཨོ་ལེ་མ་ལྔ་ལྔ་ཕེབས། དེ་པུ་རང་གི་ཁོ་ཆར་ཇོ་བར་ཀ་དེ། ཁོ་ཆར་གྱི་ཇོ་དེ། ལེ་མ་གཉིས་མཇལ་དུ་འགྲོ་མྱོང་། ཨོ་ལགས་སོ། པུ་རང་ན། ཨོ་ལགས་སོ། ཨོ་དེ་ར་ནས་ཁོ་མཚོ་མ་ཕམ་གཡུ་མཚོ་ལ་སོ་སྦོག་ལུང་རྐྱལ་རྒྱབ་ཀྱང་ངན་བྱོས་ཤོར་ཏེ་མི་ཊར་ 50 ཙམ་ཞིག་རྐྱལ་རྒྱབ། ཨ་འདི་བུ་མོ་དང་ངུ་ལ་ནི་འབྲོག་པ་ཆེ་གྲོགས་སྐྱ་ད་ཁོ་ཤི་ཚར་འདུག་ཟེར། རྡོ་རྗེ་ཤི་ཚར་འདུག་ཟེར། སྤྱིར་གྱི་མ་ཡང་འདི་ཁོ་ཅིག་ཉི་མ་འོ་དེ་ག་སྦོག་ལུང་དུ་ལོ་ 10 ཏོ་ཅེ་གཟའ་སྤེན་པའི་ཉིན་རྐྱལ་རྒྱག་འདུག་ཟེར་གི། དེའི་ཞོར་དུ་ལེ་ད་རུ་ཁོ་ཐིག་ཆེན་དུ་ཀ་ཉ་རེ་ཅིག་བེད་འདི་བཀུག་སྟེ་ས་སྐམ་བི་ད་ཀ་གཡུག་སྟེ་ཅིག་ཕོག་ཡ་ཏོ་ཁོ་ཆུ་ཚོད་ཞིག་ཏུ་མི་ཡི་དོ་ཨ་ཞོ། ས་ཉོ་ཏེ་རེ་ད་ཐིག་ཆེན་ནི་ག་ཤ་སེ་ཡིན་ཐ། ནོན་གོང་དང་གཞན་ཅིག་ཀྱ་ཅག་ཀྱ་ཉ་བོ་བོ་ཏོ་སོ་རིང་ཐུང་ལྷག་མ་ཉོག་ཅིག་ཅིག་ཏོ་ཟོ་བཀུག་སྟེ་ས་སྐམ་བི་ད་ཀ་ཏོ་ཁོ་ཕག་གི་མ་རིན་ད་བྱོས་ཙམ་པས་ཏེ། དོན་དུ་དབུགས་ཆད་པ་ཡང་ཨ་ཟེར་མྱོང་། ད་མི་སྲིད་ཨ་ལགས་སོ། དེ་མེད་ཉི་ད་མཐའ་དོན་འདྲ་བ་ཞིག་ད་ མེད་ཉི་ད་མཐའ་དོན་གོ་དེ་ཡིན་དེ་ཕ་མ་སྔ་རབས་འདས་པ་དེ་བུ་ད་ཕྱི་རབས་སྐྱེ་བ་དེ་དག་ཆ་ད་ལྟ་འོ་དེ་ད་ཅི་ན་མི་རབས་གསུམ་གོ་ངས་དྲན་པ་ཚ་ཚ་འདུག་དེ་གོ་ད་ཚང་པ་སེམས་སུ་ལང་མེད་དེ་ཅིག་བརྒྱ་ཆ་ 25 སོ་སོ་ཁྱེད་ལ་དྲི་བ་དྲིས་ལན་འབུལ་ཐུབ་བཟུང་བརྒྱ་ཆ་ 50 ལང་ཅི་མཐོང་རྒྱུ་ལ་ལན་དེ་སྙན་པོ་བཟང་ག་མེད། བ་དེ་བརྒྱ་ཆ་ 1 མ་མེ་མེ་ད་དེ་ཞིག་འདི་མེ་མེ་རྣམ་འགྱུར་དེ་གསུང་སོང་ མི་མི་ལབ་དགུ་ལབ་ཅན་ལ་ལན་ནོ་དེ་སྙན་པོ་མེད་ད། དེ་ག་པོ་ཞིག་བོ་དོ་རུ་ཁོ་ཨ་རག་འཐུང་མཁན་ཐོབ་པན་བླ་མ་ཟེར་གྱི་ང་ལ་ ཐོབ་པན་ལ་ག་ན་ གནས་ནང་གི་ ག་ན་ བཅུད་ཅན་གྱི་ཟས་ཟ་གོ་དེ་ནས་ཕོ་བ་གོ་ལ་ལ་ཞིག་ཨ་རག་ཏོ་དེ་ཤི་དུ་གོ་ཅུག་དུ་གོ་ཁྲག་སྐྱུག་གྱོ་རྣག་སྐྱུག་གྱོ། ཐུག་གུ་རུ་ཨོ་རྒྱན་པདྨ་ལ་གསོལ་བ་ཐེབས་ཏེ་ཚུགས་ཚད་བཟང་ངོ་མ་མཐོང་གི་དེ། ཉོ་སྐྱུག་མཐོང་ཡིན་ག་ཕི་ཟི། ཉོ་ཕི་ཟ་ག་ནི། ཨ་ལ་སོ། ཉོ་སུ་ཨ་ཨོག་སེ་མཐོང་ཡིན་ག་ཏང་ཁྲོ་ལེ་མ་ལ་སི་ལེ། སི་ཀོང་ཅོག་གི་ཡི་གེ་དེ་ད་མུ་གུམ་ཅོག་ཐ་ལེ་ད་ཀ་རུ་རབ་རྒྱབ་པི་ད། ཀྱ་ཅང་ཕར་ཀེ་མ་རེ་ཤི། ད་ཏོག་ཏོག་དེ་ང་འཇུ་རེ་སི་མི་འགྲོ། ཨོ་ལགས་སོ། ད་ཟེར་ན་ཐུག་པ་ར་མ། ཟེར་ན་ཨོ་ལགས་སོ། ལགས་སོ། ད་དེ་འདུག་ད་ཐོན་འཇུག་ཏུ་ད་ཅི་ནང་ད་མི་རབས་བཞི་བ་ལ་སླེབས་འགྲོ་དེ་ཡེ། ཡིན་དེ་ཅི། ད་སྤུས་དག་གསུམ་གྱི་ལོ་རྒྱུས་ངས་ད་འདི་རྫོགས། ཡིན་ཡིན་དེ་ཅི། ད་སྤུས་དག་བཞི་བ་ལ་སླེབས་འགྲོ། ཁྱེད་རང་ཅི། ད་མ་འོངས་པ། འོ་རང་ཚང་མ་ཐམས་ཅད་དང་པོ་དེ་ཁ་བྱང་དེ་ཡ་རབས་ཀྱི་སྤྱོད་བཟང་དེ་དགོས་པ་དེ། དེ་ལས་ཕྲུ་གུ་ཨ་མ་སྐྱེས་ཚོ་ལས་ཧེ་ལི་ཀོབ་ཊར་བཟོ་ཤེས་ཀྱི་ཟང་མ་དགོས། ཉན་ཏྲ་ངོ་ཤེས་ཀྱི་ཟང་མ་དགོས། ད་ལྔ་གསུམ་ 15 ལོན་ཏེ་བུ་མོ་ཟེར་ཡབ་ཅིག་གི་ཞོ་འོ་མ་རིང་ཆང་སྨྱོ་དང་ཇོ་ཐང་ཤེས་ཡབ་ཅིག་དྲུག་གསུམ་ 18 ལོན་པའི་བི་ཟ་ཟེར་ཏེ་ཚོང་ཐུག་པ་གཉིས་རྒྱག་ཚོགས་ཏེ། དེ་སྐབས་དུས་ཚོད་བསླབ་བྱ་དེ་ཚང་མ་ཐམས་ཅད་གཙང་པོ་ཕུར་འཇུག་པན་རྡོ་དོན་ཡབ་དེ་ལས་དྲིན་ཆེན་ཕ་མ་ཅག་གིས་དང་པོ་བསླབ་བྱ་དེ་ག་བོ་སྟོན་དགོས། སློབ་གྲྭ་སློབ་སྟངས་ནང་ཕི་སྟངས་སྦྱིན་གཏོང་སྟངས་དེ་ཚེ་ད་དགོས་པ་རེད། དེ་ཙམ་སླེབས་དུས་ཕྲུ་གུ་ཡར་ཡར་ཚར་འོང་གི་ཡིན། འུ་མར་མར་རྒས་འགྲོ་གི། དེ་ཙམ་སླེབས་དུས་ཡོངས་རྫོགས་སྙིང་པོ་མ་འོངས་པ་སྐྱིད་པོ་སྐྱིད་པོ་རང་ད་ལྟ་ལོ་བརྒྱ་ཕྲག་སྐྱིད་པོ་རང་འདི་མི་ཚ་ད་རུང་ཡར་སྐྱིད་འགྲོ་ཆོག་ཨ་ལ་ས། ད་ང་རང་གི་བསམ་བློའི་ཚུལ་མ་གཏོགས་ང་ལ་མངོན་ཤེས་ཅི་ཞིག་མེད། ཨ་ལ་ས། བུ་ཆོས་སར། ལ་ས། འགྱུར་ཆོག་ཨ། དེ་འདྲ་ད་བྱེད་ཟེར་ན། སྤྱན་རས་གཟིགས་ཁོང་གིས་ད་སྐུ་ཡང་ངོ་མི་ངོ་མི་གཟུགས། སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་སྤྲུལ་པ་ལའང་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཤིག་མ་འདི་མེད་དེ་ནི་རྒྱ་མང་འདི། ངོ་བོ་ཀོ་ཕྱག་བཞི་དང་གུ་ལེ། གཡས་པད་དཀར་མེ་ཏོག་གཡོན་ནོར་བུ་ཤེལ་ཕྲེང་མཐོང་གི་འོ་བུ་མཇལ་དང་ལེ། ཁོས་སྤྲུལ་པ་ལེ་བྱེ་བ་འབུམ་དེ། ཨ་མེ་རི་ཀ་ན་ཁྱབ་བོ་དེ་ཡུ་རོབ་ན་ཁྱབ་བོ་དེ་ད། ཅ་དེ་ཨ་རབ་རྒྱལ་ཁབ་དེ་སྣུམ་མང་པོ་ཚོང་མཁན་དེ་ལེ། ཁོས་ཉན་དུ་མ་ཉན་མི་ད་ཁ་ཐོར་ར་གཞན་ད་ཀྲུང་གོ་ལའང་ཁྱབ་བོ་དེ་རུ་སུ་ལའང་ཁྱབ་བོ་ག་ན་ཟང་ཁྱབ་བོ་སྤྱན་རས་གཟིགས་སྤྲུལ་པ་ག་ན་ཡོད་ག་ན་མེད་འདི་ཡིན་འདི་འདི་མ་རེད་ཟེར་འུ་རོ་ལུག་ཅོག་གིས་སྦེ་ཤེས་ས་མེད་གི། ཁོང་སྐུ་ཡ་ལོན་པ་ཁོང་གིས་འཛམ་གླིང་ཞི་བདེ་ཞི་བདེ་དེ་འཛམ་གླིང་སྤྱི་ཚོགས་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་ས་ལ་ཁོང་ཚོ་ཞུ་ཡིག་ཕུལ་ཏེ། འཛམ་གླིང་སྤྱི་ཚོགས་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་ས་ལ་ཨ་མེ་རི་ཀའི་རྒྱལ་ས་ཝ་ཤིང་ཏོན་ནོ་དེ། ཨོ་ལ་ས། འཛམ་གླིང་སྤྱི་ཚོགས་ཀྱི་ཨ་ཕིས་དེ། དེ་རང་། དེར་ཞུ་བ་ཕུལ། དམག་རྩ་ནས་མ་རྒྱག་རོགས་གྱིས། ང་ཏཱ་ལའི་བླ་མའི་ཚུ་ཞུ་བ་ཞིག་རང་བཞིན། སོ་སོ་འུམ་དྲག་སྟེ། དཔེར་ན་ང་རང་ལ་ཞིག་གི་འབུ་མུག་ན་ཨ་ཚ་འདུག་ཞིག་གི་ཕུལ་དག་རྒྱབ་ན་ཨ་ར་འདུག་དེ་ལྟ་བུ་ཚང་མ་ཐམས་ཅད་ མི་ལུས་རིན་ཆེན་ཚང་མ་ཐམས་ཅད་ཀྱི་མ་ཅན་དུ་མེད་དེ། ཁོང་ཚོ་ཕྱག་ཕུལ་དེ་ཚུ། ད་ལྟ་དམག་ཆེན་གསུམ་པ་ལངས་རྒྱུ་དེ། ད་འཛམ་གླིང་ཞི་བདེ་ལས་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུའི་བྱིན་རླབས་འཇོག་དེ། ད་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་སྐུ་ཚེ་དེ་ལོ་ཉིས་སུམ་ཅུ་ཙམ་ཅིག་བྱ་བའི་ད་དེ། ད་ལྟ་རུ་སུ་ནི་ཁག་ཙང་མི་འདུག་རུ་སུ་ལ་ཁག་མེད་དེ། ད་དེ་འདི་ཡུ་ཀེ་རེན་དེ་སྤྱིར་བཏང་བྱས་ནས་ཁོ་དུ་བས་ནོར་བུ་མང་པོ་འདོན་གྱི་འདུག་བས། ཟེར་ཁོག་པ་ནི། དེ་ར། ཨ་མེ་རི་ཀའི་ཟུག་ཁར་ཀེན་གོ་ཤེ་ཕ་རན་སི་བི་ཏིས་ཨག་སི་ལ་ཁོང་ཡོད་རུབ་སྟེ། ད་དེ་ཚུལ་ལ་ཆོག་ཐུབ་ནི། རུ་སི་དང་ཀྲུང་གོ་གཉིས་ཧབ་བཙོང་ཐུབ་ཀྱི་འདུག་འཛམ་གླིང་དམག་ཆེན་གསུམ་པ་ནོམ་ཅག་སྟེང་ནོམ་ཅག་ཏིག་ཏིག་མེད་སི་ཞུ་གང་ད་དེ། དེའི་ཟུག་ཚུལ་ལོག་པར་ཀྱང་མང་ཆེ་ཐུག་ཅི། ཨ་དེ་བ་ཅིག་རང་ང་རང་དེ་བ་སི་ཁ་སྟོང་པ་ཤོད་དེ་ཧུང་ཙོ་མ་འདི། དེ་བ་དངོས་བསྟན་གྱི་འུ་དེ་བའི་མི་རོགས་ན། ཁོང་རང་ཅི་ཉེ་བ། སྤྱི་ཚོགས་མང་པོ་རང་། ཁོང་ཀྱུ་ཆུ་ཀ་ཏ་རྒྱུ་དངོས་དཔལ་འབྱོར་མང་པོ་ཐོག་ལ་རེབ་ཏེ་ཁོང་རང་སྡུག་མྱོང་རེ་མ་གཏོགས་ཀྱི། དངོས་གནས་ཀྱི་འབྲས་བུ་ཏོག་ཏོག་རེ་རེ་ལོག་ཙོག་ཏན་དུན་གྱི་མེད་དེ། ཡིན་ནི་ཞིག་དེ་མ་འོངས་པ་ད་དེ་ངའི་བསམ་ཚུལ་སྐོར་འདི་ཡིན་ཅེ། ཁྱེད་ལ། ཐ་སྐོར། སྔོན་དང་པོ་ཕ་མ་དེ་ཡག་པོ་དགོས་དེ། ཕ་མ་ཡག་པོ། ཕ་མ་དེ་ཡག་པོ་ཅི་ཟེར་ཡ་རབས་སྤྱོད་བཟང་དུ་དགོས་དེ། ཨ་ལགས་སོ། ཡ་རབས་སྤྱོད་བཟང་། སློབ་གྲྭ་ལ་ཡིད་ཆེས་པ། ཏུ་ཅེག་ཅིན་ཕི་ཐུབ་པ། ཏུ་ཅེག་ཅིན་གཏོང་སྟངས་སློབ་ཐུབ་པ། དེ་ས་ལ་ཁ་ཆག་པ་ལ་སོགས་བླ་མ་སློབ་ཕྲུག་ཅོ་ནས་བླ་མ་ལ་ཁ་ཆག་དགོན་པ་ལ་ཁ་ཆག་པ། དོ་ཕར་ང་ཟེར་ཏེ་གཡུག་པོ་རེ་བ་ནི། གོས་ཅུན་ནི། ཆུང་འདྲིས་གོན་འདུག་བློ་སེམས་ཆུང་འདྲིས་ཚུགས་ཀྱི་ཚེ་འོ་རང་ནང་གོ་གླུ་ལེན་གླུ་བར། གོས་ནི་བྱམས་པ་གོན་འདུག་བློ་སེམས་ཆུང་། ཅི་དང་པོ་ནང་གི་བོ་འདི། ཡོག་དེ་སྐུད་པ་ཙང་མི་ཡོང་བ་དེ་བཀལ་ཏེ་ཕུ་ཕུ་ཙང་མི་གང་། ད་ལྟ་ཏག་ཏུ་ཞིག་འདི་མག་ངེ་མ་བཟོ་ཏུ་ཞིག་མ་ད་བཟོ་ཏུ་ཞིག་བོར་ཏེ་ཀླད་ཀོར་ཏེ། ལོ་ཀྱི་ཆེ་རུ་བ་དང་ད་ཡིད། དེ་གུས་དུས་དོར་ཆེ་མི་གུས་དོར་ཡོང་པར་ཆགས་ཆེ་ཅི་ཡོང་། ཉི་མ་ཞིག་གོས་ཡོང་། སངས་རྒྱས་ཚེ་དཔག་མེད་ཀྱི་ཚེ་མ་ལོ་འོད་དཔག་མེད་ཀྱི་ཐབས་ཤང་གོས་ཡོང་གྱུ་ཤང་གོས་ཡོང་སེམས་བསམ་བློ་དེ་སྐོར་ཚེ་རྒྱ་རིང་པོ་བཏང་ནི། བཀྲ་ཤིས་པ་དོན་གྲུབ་པ་འགྲོ་བ་རེ་དུ་མགོ་ལ་འོང་རྒྱུ་དེ། ད་ཁོ་ཆོག་གི་འདུག་མོ་ཉོག་གི་འདུག་བོ་བ་དུག་ཅག་རང་། རྒྱུག་ས་ཆ་ལ་བ་ལ་ཞིག་ནས་ནི་འོ་ད་འོ་རང་ཚུ་ཟེར་ཞིག་འགྲིག་གི་མེད། དེ་དེ་ཡིན་ཙང་ནི་དེ་ད་ལྟ་ཅི་འཇུག་གོ་ལེ། མ་འོངས་པ་སྐྱིད་པོ་ནས་སྐྱིད་པོ་རང་འགྱོ་དེ་ཀོ་ལེ་བྱ་བ་སྤྱོད་པ། ནེ་པཱལ་སྐད་ལ་ बानी बेहोरा ཟེར་ལི། འོ་རང་ནི་བྱ་བ་སྤྱོད་པ། དེ་ནི་ཡང་ས་ལ་རྡོ་ཆ་ས་གནས་ལུགས་སྐྱོང་ཐུབ་པ། པག་པག་གཏོང་མཁན་ས་ཨ་ཏོ་ར་བ་རོ་བ་རེ་ཅིག་ཧ་ཕོབ་ར་བ་ནི་ཡང་ནུམ་ཡུག་ཅུང་འདུག་གཏོང་ཡ། དེ་འདྲ་བོ་ཞིག་འོ་རང་གནས་ལུགས་འདི་ཐོག་མ་གཏོགས་གི་མ་འོངས་པ་སྔོན་ཤེས་མེད་ལ་ཤེས་ཀྱི་དེ་ཙམ་མ་གཏོགས་ད་རེ་བ་མེད་དོ། ལགས་སོ། ཉི་མ་ལོག་ངོས་ཡེ་བྱ་ནི། ཨ་ནང་ཆེ། ད་ཡང་དེ་ཙམ་ཏིག་པི་ཅིའོ་དེ་མེད་ཐོག་ཅོ་འོ་ཙིག་ཟིག་ད་ལྟ་འོ་ཙིག་ཅང་མི་འདུག་གི་ནས་ནི་དེ་ག་ནས་སྟོན་རྒྱུ། ཨ་ནང་ཆེ། སྟོན་རྒྱུ་མེད་ཚེ། ལགས་སོ། ཨ་ནི་ད་དེ་རིང་ཕན་ཆད་ད་དོན་འགྲུབ་པ་འདྲ་བོ་ཞིག་ཡིན། ད་དེ་རིང་མེ་མེ་རྡོ་རྗེ་ཅིག་ང་ན་ཅིག་ཤེས་བྱའི་རིམ་པ་ནི་ད་རྒྱ་མཚོ་དང་ནམ་མཁའ་རུ་ཅིག་ནས་ཅིག་ཆུ་ཚོད་རེ་བའི་ནང་ན་ཤོང་ཡབ་དེ་མ་ནི་ཤེས་ས་ཡིན་ནི་ད་ཅིག་རང་སྐབས་ཐོག་ལ་དྲན་པ་ཚ་ཚ་འདྲ་བོ་ཞིག་དང་ད་ང་རེ་དྲི་བ་ཡིན་ཅིག་དམིགས་བསལ་མཚན་ཉིད་རིང་ཏིག་སི་མེད་དེ་ཡིན་ནི་སོ་སོ་ད་མི་རྒན་པ་ཞིག་གི་ཉམས་མྱོང་འདྲ་བོ་དང་ཅིག་གཞོན་སྐྱེས་ལ་དེ་གི་ བསླབ་བྱ་དེ་གི་ आशीर्वाद ད་ནེ་པཱལ་ཞུས་ནས་ད་སྨོན་ལམ་དེ་ཕན་གྱི་ཟེར་བའི་འདྲ་བོ་ཞིག་དང་དེ་གཞོན་སྐྱེས་མང་པོ་ལ་དེ་ཕན་པའི་རེ་བ་དང་དེ་ད་རུང་མེ་མེ་ཀྱི་ཅིག་གཡས་གཡོན་ད་ལྟ་བཞུགས་རིང་གང་ལ་སོ་སོའི་བྱ་བའི་ཡོན་ཏན་དེ། ནན་ནིང་དེ་བ་སློབ་གྲྭ་དེ་བ་ལ་ཅིག་མེ་མེས་གསུངས་ན་འདུག་དེ་བ་མང་པོ་ཁྱབ་བསྒྲགས་བྱུང་ཚེ་དེ་བ་ལས་ཅིག་མང་པོ་ཅིག་ད་ལེགས་ཆ་ལེན་ཡབ་ཀྱི་ཚུལ་དེ་ག་ར་བྱུང་འདུག་དེ་དེ་རིང་མེ་མེ་ཀྱི་དུས་ཚོད་གནང་བ་དེ་སྙིང་ཐག་པ་ནས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ད་དེ་གལ་སྲིད་དེ་ད་རུང་ད་མང་པོ་ཡང་ས་ལས་ཞུ་ཡབ་དེ་ཡང་མེ་མེ་རྒན་པ་འདྲ་བ་དང་མང་པོ་ཅིག་གི་བི་ཌིའོ་རང་ཟིག་དེ་ཡང་ད་ཡང་ཅིག་དེ་དེ་སྐྱབས་ཡོད་ཚོང་ཡོད་མ་ནས་ཟེར་ཡབ་ཀྱི་ཡང་བསམ་བློ་ད་ཡིན་ནས་བཟང་ད་མེ་མེ་ད་ཅིག་ཤེས་མི་སློབ་སྦྱོང་བྱང་མ་བྱང་དེ་འགྲིམ་མ་འགྲིམ་གྱི་ད་ཅིག་ཐུགས་སྣང་དང་དེ་གཟིགས་སྣང་དེ་མེ་མེ་མགོ་དང་པོ་ཁོ་རང་མིན་ད་ག་རེ་ཅིག་ཚུལ་རེ་སྟོན་ཏེ། དེ་མེ་མེ་ཅིག་ལུས་པའི་མང་པོ་ད་ལོག་གི་ནས་དབུ་ཅིག་དེ་དུ་ཟེར་གསུང་ཡ་འདྲ་བོ་དང་ད་སྔོན་མ་དགེ་འདུན་ཆོས་འཕེལ་གྱིས་ཙང་གསུངས་པ་ལས་ཅིག་ ད་གསེར་དང་འདྲ་བའི་རྣམ་དཔྱོད་དེ་ད་ཅིག་རོ་དང་མཉམ་དུ་ཤི་ན་ཕངས་ཟེར་ཡ་འདྲ་བོ་ཅིག་ཁོས་ཅིག་འོ་དེ་རེ་ཤི་ན་ཡ་བ་སེམས་ཅིག་ད་ཚིག་མ་གཏོགས་གང་ལྟར་རྡོག་རྡོག་འོ་དེ་གྱིས་ད་མེ་མེ་ཀྱི་འོ་དེ་གསུང་གསུང་དེ་ཅིག་དམིགས་བསལ་དེ་ཅི་ཟེར་གི་འདུག་རང་བཞིན་ནས། འུར་ཀ་མེད་ད་དྲི་ངའི་རིང་དེའི་སྐོར་བར་ཞིག་མེ་མེ་དེ་ཐོག་ལ་དཔེ་དྭངས་བཟང་དཔེ་གང་བ་དེ་གྱི་ནང་དེ་ དེ་ཁོ། ཐུགས་རྗེ་ཟེར་བ་དེ་ད་དེ་སྙིང་ཐག་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཟེར་ཞུ། ཅི་མ་སང་གསུང་ཆོག་པི་ད་དོང་ནང་དུ་བོར་ཁ་ཐག་ནི་རུལ་ཅིག་ཆེ། འོ་དེ་སོང་། པི་ད་དོང་ནང་བོར་ཁ་ཐག་རུལ་ཅིག་ལ་ཕུག་དོང་ནང་བོར་ཁ་ཐག་ནི་ཁ་ལ་སྔོ་ཅེ། ཁོག་པ་གསོབ་ཅེ། ཨ་རང་། དེ་གཉིས་ཀར་ཞིམ་པོ་མི་འདུག་ད་དཔེར་ན་ངས་འདི་མི་ཚོ་དེ་ཚོ་མཇལ་བ་པོ་གོབ་ཏའི་པ་སི་ཏྲ་ཤ་པ་སི་ཐག་པའོ་ལ་ཟེར་འདུག་ནེ་པ། ཨ་རང་། ཕི་ད་སྟོན་དེ་བརྩམས་ནི། དེ་འདྲ་བོ་སོང་མི་འདུག་ང་ཤི་ནི་ཁྱེར་ཡབ་ཟེར་ངས་དེ་ཚིག་ཞིག་མེད། ཚིག་ཞིག་ཨ་རང་བྱས། དེ་ཡང་ནི་ཁྱེད་རྣམ་པ་ཅག་ལ་མནའ་མ་ནེའུ་ནས་ཟེར་ངས་དེ་གྱིས་རང་། རང་བྱས། སྐུད་པ་མི་གཙང་དང་སྐུད་པའི་སྣེ་མོ། ལྷན་པ་མི་གཙང་ལྷན་པའི་སྣེ་མོ། རིག་པ་མི་གཙང་རིག་པའི་སྣེ་མོ། ངས་ཏིག་ཙོ་ཞིག་ཁྱེད་ལ་འབུལ་དེ་འབུལ་དོ་འོ་ཁྱེད་ཀྱི་དྲི་བ་ཡོད་དང་ཡོད་བཞིན་པ་ཡང་འགྲིག་སྟེ། འདི་མ་རྩ་ཁོག་པ་ནང་དུ་ཡང་ནི་མེ་རི་འཐུམ། ཡང་ག་ན། ཡང་ནི་པིན་ཏྲ་གཏོང་དོ་ཐ་བ་གེབ་ལེ་གེབ་ལེ་ཅི་བཏང་བི་ལེ་ཡང་ལོག་གཏོང་། འདི་མིའི་ཡོན་ཏན་དེ་ཐོབ་ཐང་མ་འདུག་མིའི་ཡོན་ཏན་སང་གི་དེ་ཉི་མ་རེ་རེ་ལ་བག་ཙམ་ཡལ་ཆགས་འགྲོ་ཡོད། འོ་དེ་ངའི་བསམ་ཚུལ་དེ། ལགས་སོ། ལགས་སོ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཨོ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། མ་འོངས་པ་ལ་བུ་ཚ་རང་ད། ཁྱེད་ཡབ་རང་། ད་ཨ་སྤེ་ཅིང་ཤེས་ངའི་ཨ་ཇོ་མན་ང་ཉེ་ཅིང་མི་འདོད་ཅིང་། ད་ཉེ་ཉེ་ཤུང་ཉོག་ཨུ་ན་ཞིག་འགྲོ་འདུག་དེ་ལིང་ཤིང་གོ། ད་ཉེ་རང་ཉོ་ཏུ་བ་ཁོང་ཨུ་ཟེར་རེ་ར་ཅེ་ཤུང་ཅེ་རེ་ཟེར་རེ་ར་ཅེ་ང་རང་རང་། ད་ཨ་སྤེ་ཅིང་དགུང་ལོ་མཐོ་བ་གོ་ང་ཆུང་བ་ཁོང་རང་། ད་ཁ་ར་བ་ར་མ་འདི་ནག་ཚ་རེ་ཅིག་འདོད་པ་ཆེན་པོ་ར། དེ་ར་ཅིག་ཅི་དམྱལ་བ་རྒྱ་རེ་བ་མེད་དེ། ཁ་རང་ཆོ་བ་ལགས་སོ། ཞ་ས་ར་ཀ་དེ་ཅི་རེ་དེ་ཅི། ནད་ལན་བམ་དག་ཅིང་ཚོགས་ཚོགས་རྩ་པིན། པ་སང་ལ་ཉུང་ཉོག་ལས་བྱ་ཐུང་ནོས་ཟིན། ཁོ་ངོ་ཏིག་ར་ཅིག་ཁྱེད་དེ་གང་སྦྱིན་པ་དེ་མི་ངོ་བོ་བརྒྱ་སྟོང་ཐུབ་ནི། ང་དུ་མིག་བཙུམ་པ་ས་འོག་ཏུ། ད་ངས་ཤི་ངས་ཇོ་ཇོ་བ་ད་ཁུན་སྦྱིན་པ་བཏང་ནས་ཤོ། ད་ལག་པ་ཕི་ཅེ་ལ་ཟེར་དུ་མ་འདི། ཡང་འདོད་པ་ཆེ་ཡ་ཅིན་གཏོང་གི་ཙང་མ་འདུག་ཡ། ཅིག་ཚོགས་ཀྱ་ར་རེ་མ་ལྡིང་ལྡིང་རེ་གོང་རེ་མ་ནེ་ཅི་ན་རེ་ཉིན་ཆད་སོང་གི་ཁུ་ས་འོག་ཏུ། དེ་ཨོ་ལགས་སོ། ལགས་སོ་མེ་མེ་དེ་ནང་བཞིན་དེ་མཚམས་རེད། ཨོ་ལགས་སོ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཨོ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཤིན་ཏུ་ཆེ།